ཚེ་ལོ་བརྒྱ་ཐུབ་ཅིང་སྟོན་བརྒྱ་མཐོང་བ་དང་། ཚེ་རིང་ནད་མེད་བདེ་སྐྱིད་ཕུན་སུམ་ཚོགས། ཐེག་པ་མཆོག་ལ་ངེས་པར་འབྱུང་གྱུར་པའི། བཀྲ་ཤིས་དེས་ཀྱང་དེང་འདིར་བདེ་ལེགས་ཤོག། ཡ་དེ་ནས་ད་དེ་རིང་ཡང་རྒྱལ་སྲས་ལག་ལེན་ང་དང་འཕྲོ་མཐུད་ཅོས་ཏེ་ཞུ་ཅེས་ཟེར་ནོག། སོང་ཙང་ད་དེ་རིང་ང་དང་ཅི་ལས་ད་རྒྱལ་སྲས་ལག་ལེན་ནི་ནང་ནས་དེ་ནས་ཡང་ཁག་ཆེན་མོ་ཞིག་ད་ཚང་མ་ཁག་ཆེན་ཡིན་ནོག། ད་དེའི་ནང་ནས་ད་དེ་ནས་ཕ་རོལ་ཏུ་ཕྱིན་པ་དྲུག་ཟེར་ཅིག་ང་དང་བཞུགས་སེ་ཡོད་དེ་ནོག། དེ་བོ་ད་དེ་རིང་ང་དང་ཞུ་ཅེས་ཟེར་ནོག། སོང་པ་སང་དེ་ནི་ཚང་མས་རང་རང་སོ་སོའི་རྒྱལ་སྲས་ལག་ལེན་ནི་ད་ད་ནི་ང་དང་ཕུལ་ལ་མཛད་དེ་རྒྱབ་དཔེ་ཆ་ད་ང་དང་PDF་ཐོག་ག། སོང་པ་སང་དེ་རང་རང་སོ་སོའི་དེ་ནང་གཟིགས་ཤིག་མཛད། ས་གཞི་སྤོས་ཀྱིས་བྱུགས་ཤིང་མེ་ཏོག་བཀྲམ། རི་རབ་གླིང་བཞི་ཉི་ཟླས་བརྒྱན་པ་འདི། སངས་རྒྱས་ཞིང་དུ་དམིགས་ཏེ་འབུལ་བ་ཡིས། འགྲོ་ཀུན་རྣམ་དག་ཞིང་དུ་སྤྱོད་པར་ཤོག། གུ་རུ་ཨི་དཾ་རཏྣ་མཎྜལ་ཀཾ་ནིརྻཱ་ཏ་ཡཱ་མི། སེམས་ཅན་རྣམས་ཀྱི་བསམ་པ་དང་། བློ་ཡི་བྱེ་བྲག་ཇི་ལྟ་བར། ཆེ་ཆུང་ཐུན་མོང་ཐེག་པ། ཆོས་ཀྱི་འཁོར་ལོ་བསྐོར་དུ་གསོལ། ཐབས་མཁས་ཐུགས་རྗེ་ཤཱཀྱའི་རིགས་སུ་འཁྲུངས། གཞན་གྱིས་མི་ཐུབ་བདུད་ཀྱི་དཔུང་འཇོམས་པ། གསེར་གྱི་ལྷུན་པོ་ལྟ་བུར་བརྗིད་པའི་སྐུ། ཤཱཀྱའི་རྒྱལ་པོའི་ཞབས་ལ་ཕྱག་འཚལ་ལོ། ཀུན་གྱི་འོག་མིན་ཆོས་ཀྱི་དབྱིངས་ཀྱི་ཕོ་བྲང་ན། དུས་གསུམ་སངས་རྒྱས་ཀུན་གྱི་ངོ་བོ་ཉིད། རང་སེམས་ཆོས་སྐུ་མངོན་སུམ་སྟོན་མཛད་པའི། རྩ་བའི་བླ་མའི་ཞབས་ལ་ཕྱག་འཚལ་ལོ། ཞེས་མཆོད་པར་བརྗོད་པའི་ལེགས་ཚིག་གི་མེ་ཏོག་འཐོར་བ་སྔོན་དུ་སོང་ནས། ད་དེ་ནི་དེ་རིང་ང་དང་རྒྱལ་སྲས་ལག་ལེན་ནང་ནས་ད་ཕ་རོལ་ཏུ་ཕྱིན་པ་དྲུག་གསུངས་ཏེ་ཡོད་ཀྱག། སོང་པ་སང་དེ་ང་དང་ཞུ་ཅེས་ཟེར་ནོག། དེའི་མཚམས་སུ་བཀའ་སླེབས་ཏེ་ཡོད་དེ་ནོག། ད་དེ་ལ་དེ་ནི་ ད་དང་པོ་ཕ་རོལ་ཏུ་ཕྱིན་པ་དྲུག་གི་ནང་ནས་དང་པོ་སྦྱིན་པ་ཟེར་ཏེ་གསུངས་ཏེ་ཡོད་ཀྱག། སོང་པ་སང་ད་སྦྱིན་པའི་སྐོར་ང་དང་ཞུ་ཅེས་ཟེར་ནོག། སྦྱིན་པ་དེ་ལ། བྱང་ཆུབ་འདོད་པས་ལུས་ཀྱང་གཏོང་དགོས་ན། ཕྱི་རོལ་དངོས་པོ་རྣམས་ལ་སྨོས་ཅི་དགོས། དེ་ཕྱིར་ལན་དང་རྣམ་སྨིན་མི་རེ་བའི། སྦྱིན་པ་བཏང་བ་རྒྱལ་སྲས་ལག་ལེན་ཡིན་གསུངས་ཏེ་འདུག་ག། ད་བྱང་ཆུབ་འདོད་པས་གསུངས་ཏེ་འདུག་ག། ད་དེ་ནི་བྱང་ཆུབ་གསུངས་ཏེ་འདུག་པ། ད་བྱང་ཟེར་ན་དེ་ནི་གཅིག་གི་ད་རང་རྒྱུད་ཀྱི་ཡོད་པའི་ད་གཅིག་གི་ཉོན་མོངས་པ་ཉོན་སྒྲིབ་དང་ཤེས་སྒྲིབ་ཟེར་གྱི་ང་དང་སྐྱོན་ཉོན་མོངས་པ་རིགས་ཡོད་དེ་ནོག་པ། དེ་ཀུན་ཕར་བྱང་ཆ་ཅེས་མེད་མཁན་ཆ་ཅེས། དག་ས་ང་དང་སངས་མ་རྒྱས་སང་ལ་གོ་མ་དེ་བོ་བྱང་དགོས་ས་ནོག་པ། ང་དང་རྒྱུད་ཀྱི་སྐྱོན་ཉོན་མོངས་པ་འདོད་ཆགས་ཞེ་སྡང་གཏི་མུག་འདུག་པ། འོ་ད་དེ་ཀུན་གོ་མ་བྱང་དགོས་ས་ནོག། མེད་མཁན་ཅོ་དགོས་ས་ནོག། གོ་མ་དེ་ཀུན་ཕར་བྱང་ཅུག་ཟེར་བ་མེད་མཁན་ཆ་ཅུག་ཟེར། དེ་ནས་ཆུབ་ཟེར་ན་དེ་ནི་གཅིག་གི་ལེགས་པའི་ཡོན་ཏན་ཐམས་ཅད་དེ་ནི་གཅིག་གི་ཐུགས་སུ་དེ་ནི་གཅིག་གི་ཆུད་པ་རེད་བ། དེ་ནི་གཅིག་གི་ད་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་ཟེར་བ་ཙོགས་ད་དེ་བོ་ད་གང་ལྟར་དེ་ནི་གཅིག་གི་དེ་ཐོབ་ཅེས་སི་ཕི་ཡ་དེ་ནི་གཅིག་གི་ཡོན་ཏན་ཀུན་ལག་ལེན་ཅོ་ཅེས་ཟེར་བ། ཉམས་ལེན་ཅོ་ཅེས་ཆོས་གསུམ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ང་དང་ཉམས་ལེན་ཅོ་དགོས་ས་ནོག། འོ་ལེགས་པའི་ཡོན་ཏན་ཐམས་ཅད་གསུངས་ཏེ་འདུག་ག། ལེགས་པའི་ཡོན་ཏན་ཐམས་ཅད་ཚུར་ཁོངས་སུ་ཆུད་པས་ན་དེ་ནི་གཅིག་གི་བྱང་ཆུབ་ཟེར་གྱི་ན། དག་ས་དེ་ན་འདི་ཟུག་ཞིག་གསུངས་ཏེ་འདུག་ག་བྱང་ཆུབ་ཟེར་མཁན་དེ་ལ། དེ་གསུངས་ད་དེ་ནས་བྱང་ཆུབ་གསུངས་པ་ད་བྱང་ཆུབ་ཟེར་མཁན་པོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ད་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་ལ་ཞུ་ད། ད་བྱང་ཆུབ་འདོད་པས་གསུངས་ཏེ་འདུག་པ། ད་ང་དང་ཚང་མ་དེ་ནི་གཅིག་གི་ཆོས་ཅོ་ཅེས་པོ་དམིགས་ཡུལ་ཅི་ཡིན་ནོག། ཚང་མ་ང་དང་ད་གཅིག་གི་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་ང་དང་ཚང་མའི་བསམ་པ་བོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་དེ་ན་ཡིན་ནོག་པ། ད་གཅིག་གི་རང་གཞན་གཉིས་ཀའི་ཕི་ཡ་ད་དེ་ནི་གཅིག་གི་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་ཐོབ་པར་འདོད་པའི་བསམ་པ་ཞིག་ང་དང་ཚང་མའི་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་ཚང་མའི་བསམ་པ་དེ་ཟུག་ཞིག་ཡོད་དེ་ནོག། བྱང་ཆུབ་འདོད་པས་གསུངས་ཏེ་འདུག་པ། སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་ཐོབ་པར་འདོད་པས་ཟེར་ཏེ་ནོག། བྱང་ཆུབ་ཟེར་ནའང་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་ཟེར་ནའང་དོན་དག་གཅིག་པ་ཡིན་ནོག། འོ་བྱང་ཆུབ་འདོད་པས་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་ཐོབ་པར་འདོད་པས་དེ་ནི་གཅིག་གི་ལུས་ཀྱང་གཏོང་དགོས་ན་གསུངས་ཏེ་འདུག་ག། འོ་ད་གཅིག་གི་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ཀུན་ནི་ཉམས་ལེན་ནི་མཛད་པའི་སྐབས་ལ་དེ་ནི་གཅིག་གི་ད་རྒྱུ་ནོར་ལོངས་སྤྱོད་ཀུན་ལ་ད་ཟེར་མ་དགོས་ཟེར་བ་མ་ནི་ལུས་ཁྱེར་ཏེ་ན་མ་ནི་སྦྱིན་པ་སལ་ད་ཀྱང་མ་ནི་གཅིག་གི་ ཕྱག་དགོས་མཁན་ལ་ཕྱག་གི་སྦྱིན་པ་སལ། སྤྱན་དགོས་མཁན་ལ་སྤྱན་ནི་སྦྱིན་པ། དབུ་དགོས་མཁན་མགོ་དགོས་མཁན་ཀུན་ལ་མགོའི་སྦྱིན་པ་དབུའི་སྦྱིན་པ་ཟེར་ར་ཙོགས་མ་ནི་ཕངས་པ་མེད་པ་མ་ནི་སལ་ཐུབ་པ་ཀྱང་ད་ནི་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའི་ཉམས་ལེན་མ་ནི་གཅིག་གི་ཚུལ་བཞིན་དུ་ཅོ་མཁན་ཀུན་ནི་རེད་བ། ང་དང་དེ་ནི་གཅིག་གི་རྒྱལ་པོ་དྲི་མེད་ཀུན་ལྡན་ནི་རྣམ་ཐར་རིགས་ཡིན་འགྲོ། དེ་ན་ནང་བཞིན་ལ་དེ་ནི་ང་དང་ཅི་ཟེར་ཅིན་ད་སྟོན་པ་ཤཱཀྱ་ཐུབ་པའི་མཛད་རྣམ་མི་ནང་ཡོད་དེ་ནོག་པ། དེ་ནི་གཅིག་གི་ང་དང་ཅི་ཟེར་ཅིན་སྐུ་ལུས་སྦྱིན་པ་བཏང་ང་མཛད་དེ་ཡོད་དེ་ནོག་པ། གསུངས་པ་སང་། ད་ཕྱི་རོལ་དངོས་པོ་ཟེར་ན་ད་ང་དང་རྒྱུ་ནོར་ལོངས་སྤྱོད་ཀུན་ཨིན་ནོག་པ། རྒྱུ་ནོར་ལོངས་སྤྱོད་ཀུན་ལ་ད་མ་ནེ་ཤད་མ་དགོས། མ་ནེ་ལུས་སྦྱིན་པ་བོ་བཏང་ཐུབ་ན་ད་རྒྱུ་ནོར་ལོངས་སྤྱོད་ད་ཁོ་ཅང་མིན་ནོག་པ། ཡང་སྤ་ཙོགས་ཤིག་ཨིན་ནོག་པ། ཕྱི་རོལ་དངོས་པོ་རྣམས་ལ་སྨོས་ཅི་དགོས་ནོག་པ། ཅི་ཟེར་མ་ནེ་ཟེར་དགོས་ཤེས་མེད་དེ་ནོག་ཟེར་ཏེ་ནོག། སྦྱིན་པ་བཏང་རྐྱང་ཨིན་ནོག་ཟེར་ཏེ་ནོག་པ། འོ་དེ་སོང་བ་དེ་ནི་དེ་ཕྱིར་ལན་དང་རྣམ་སྨིན་མི་རེ་བའི་གསུངས་ཏེ་འདུག་པ། ད་སྦྱིན་པ་བོ་ག་ཟུག་ཤིག་གི་ཚུལ་ལ་བཏང་དགོས་ས་ནོག་ཟེར་ན་ལན་དང་རྣམ་སྨིན་ལ་རེ་བ་མེད་པ་ཞིག་དགོས་ས་ནོག། ཀ་བོ་ང་དང་སྦྱིན་པ་ཞིག་བཏང་སྟེ་སྟིང་ནེ་འོ་ད་ངས་སྦྱིན་པ་བཏང་སྟེ་ཨིན་པ། ད་དེའི་ངང་དེ་ནི་ཅིག་གི་ཡང་སྟིང་མ་ཙོགས་ཤིག་ལ་ང་འབྲས་བུ་བཟང་པོ་ཞིག་ཐོབ་པར་ཤོག་དེའི་ཕི་ཡ་ངས་སྦྱིན་པ་བཏང་སྟེ་ཨིན་བསམ་དེ་རེད་པ། འོ་ད་དེ་ནི་ཅིག་གི་ལེགས་སྨིན་གྱི་ཚུལ་ཁྲིམས་ཞུ་བ་མི་རུང་བ། ལེགས་སྨིན་རྒྱལ་ལ་ཞིག་སྨིན་ཅེས་སི་སྦྱིན་པ་བཏང་ཅེས་པོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་དེ་ནི་ཅིག་གི་བསམ་པ་བོ་ག་ཟུག་ཤིག་གི་ཚུལ་ལ་བཏང་སྐྱག་ཟེར་ན། འོ་ད་ངས་ད་ལན་པོ་སྦྱིན་པ་བཏང་སྟེ་སྐྱེ་བ་ཕྱི་མ་ལ་ང་ལྷ་ཚེ་རིང་པོ་སྐྱེ་ཡ་ནོག་མི་ཞིག་ལ་སྐྱེས་ན་ཡང་མི་ཡང་དེ་ནི་ཅིག་གི་ད་དེ་ནི་ཅིག་གི་རྒྱུ་ནོར་ལོངས་སྤྱོད་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་ཡོད་མཁན་དེ་ཟུག་ཤིག་ལ་དེ་ནི་སྐྱེ་བར་ཤོག་བསམ་སྟེ་སྦྱིན་པ་བོ་བཏང་ན་དེ་སྦྱིན་པ་བོ་རྒྱལ་ལ་མ་ཆགས་ཡ་ནོག་ལེགས་སྨིན་གྱི་ཚུལ་ཁྲིམས་གསུངས་ཏེ་འདུག་ག་འོ་དེ་ཚུལ་ཁྲིམས་དེ་ལ་སྐྱོན་འཇུག་སྟེ་ཡོད་ཀྱག་ལན་དང་རྣམ་སྨིན་ལ་རེ་བ་ཞིག་བཅོས་ཏེ་ནོག་པ། སྦྱིན་པ་བོ་ལན་དང་རྣམ་སྨིན་ལ་རེ་བ་མེད་པ་ཞིག་ཡོང་དགོས་ས་ནོག་ཀ་བོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ང་ཏང་དེ་ནི་ཅིག་གི་ཅི་ཞུ་ཆེན་ད་འཁོར་བ་ལས་ངེས་འབྱུང་གི་ཚུལ་ཁྲིམས་གསུང་བ་མི་རུང་བ། ཚུལ་ཁྲིམས་དེ་ལ་འོང་དེ་བསྲུང་དགོས་ས་ནོག་འཁོར་བ་ཁམས་གསུམ་འཁོར་བ་ཟེར་མཁན་པོ་སྐྱོན་གྱི་རང་བཞིན་རེད་པ། ང་ཏང་ག་ཟུག་ཤིག་ལ་བལྟ་ན་ཡང་ཁམས་གསུམ་འཁོར་བ་འདི་ན་སྐྱོན་གྱི་རང་བཞིན་མ་ནེ་མེད་དེ་ནོག་པ། མ་དེ་ནི་ཅིག་གི་ངན་སོང་གསུམ་མཐོ་རིས་གསུམ་ཟེར་རིན་ཅིག་ན་ཡོད་ཀྱག་པ། དམྱལ་བ་ཡི་དྭགས་དུད་འགྲོ་དེ་གསུམ་མི་ནང་སྡུག་བསྔལ་ཡོད་པ་བཤད་མ་དགོས། མི་ལྷ་ལྷ་མ་ཡིན་ནའང་ད་སྡུག་བསྔལ་ཡོད་པ། དེ་ནི་ཅིག་གི་ཁོ་སྡུག་ག་སྡུག་བསྔལ་ཡོད་དེ་ནོག་པ། གསུངས་པ་སང་ང་ཏང་དེ་ནི་ཅིག་གི་ཁམས་གསུམ་འཁོར་བ་ལས་ཐར་པའི་དེ་ནི་ཅིག་གི་ཚུལ་ཁྲིམས་པོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ང་ཏང་བསྲུང་དགོས་ས་ནོག་པ། འོ་འདིར་ད་ཅི་རེད་ད་དག་ས་སྦྱིན་པ་རེད་པ། ང་ཏང་འོ་ད་ཅིག་གི་སྦྱིན་པ་དེ་ལ་ཡིན་ན་ཡང་ད་ཅིག་གི་ལན་དང་རྣམ་པར་སྨིན་པ་ལ་རེ་བ་མེད་པ་ཞིག་ཡོང་དགོས་ས་ནོག་སྦྱིན་པ་དེ་ལ། འོ་ད་དག་ས་ང་ཏང་སྦྱིན་པའི་སྐོར་པོ་བཤད་དེ་འདི་ན་ཡང་ཚུལ་ཁྲིམས་དེ་ལ་མ་བཞུགས་ཆ་རུག་ག་ད་གང་ལྟར་ཅི་ནང་དེ་ན་དེ་སྦྱིན་པ་ཞིག་བཏང་ནས་ཟིན་ཏེ་ང་ཏང་རེ་བ་ཞིག་བཅོ་རུག་ག་འོ་ད་ངས་ད་ལན་སྦྱིན་པ་བཏང་ས་ནས་བྱས་ཏེ་སྐྱེ་བ་ཕྱི་མ་ལ་ང་འབྲས་བུ་བཟང་པོ་ཞིག་ཡོང་བར་ཤོག་བསམ་སྟེ་རེ་བ་ཞིག་དེ་ཟུག་ཞིག་བཅོ་རུག་དེ་ཟུག་ཞིག་གི་རེ་བ་ཞིག་དང་མཉམ་པོ་སྦྱིན་པ་བཏང་ན་སྦྱིན་པ་དེ་བོ་རྒྱལ་ལ་མ་ཆགས་ཡ་ནོག་སྦྱིན་པ་བོ་རབ་མང་། འོ་ད་ལན་དང་རྣམ་པར་སྨིན་པ་ལ་མི་རེ་བའི་ད་ཅིག་གི་རེ་བ་མེད་པའི་སྦྱིན་པ་ཞིག་བཏང་དགོས་ས་ནོག་འོ་དེའི་ཞག་སྟེ་སྦྱིན་པ་བཏང་བ་རྒྱལ་སྲས་ལག་ལེན་ཡིན་གསུངས་ཏེ་འདུག་ག་སྦྱིན་པ་བཏང་བ་དེ་ རྒྱལ་སྲས་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་རྣམས་ཀྱི་ལག་ལེན་ཡིན་ནོ་གསུངས་ཏེ་ཡོད་ཀྱག་ད་དེ་ནས་ཅིག་གི་ད་སྤྱིར་བཏང་ཁོ་རང་ང་ཏང་སྦྱིན་པའི་མཚན་ཉིད་ཙོགས་ཤིག་ཕར་ཞུས་བཏང་ན་སྦྱིན་པ་བོ་ག་ཟུག་ཞིག་ལ་ང་ཏང་ཤེས་དགོས་ས་ནོག་ཟེར་ན་མདོར་བསྡུས་ཏེ་ཞུས་བཏང་ན། འོ་དེ་ནས་གཏོང་སེམས་གཏོང་བ་དང་བཅས་པ་སྦྱིན་པའི་མཚན་ཉིད་ཟེར་རིན་ཅིག་ན་ཞུ་རུག་ག་གཏོང་བའི་སེམས་ཤིག་སྦྱིན་པ་བཏང་ཙ་ན་དེ་ནི་ཅིག་གི་མ་ནི་རྒྱུ་ཆེ་ཆུང་ལ་སོགས་པ་ཅི་ཞིག་བཏང་ན་ཡང་མགོ་མ་བཏང་བའི་སེམས་ཤིག་ཡོང་དགོས་ས་ནོག་བཏང་བའི་སེམས་ཤིག་མེད་ན་དེ་ནི་ཅིག་གི་ཅི་ཟེར་ཞིག་ན་ཟུག་གི་ད་ཅིག་གི་མིང་གཏམ་མི་ཕི་ཡ། འོ་ད་དེ་ནི་ཅིག་གི་རེ་བའི་ཕི་ཡ། དེ་ནི་ཅིག་གི་དེ་ཟུག་ཞིག་གི་ཐོག་ག་སྦྱིན་པ་བཏང་ན་དེ་སྦྱིན་པ་བོ་རྒྱལ་ལ་མ་ཆགས་ཡ་ནོག་པ། སྦྱིན་པ་བོ་རྒྱལ་ལ་མ་ཆགས་ཡ་ནོག་གཏོང་བའི་སེམས་ཤིག་མ་ནི་རྒྱུ་ཆེ་ཆུང་ལ་སོགས་པ་ཅི་ཞིག་བཏང་ན་བཏང་བའི་སེམས་ཤིག་ཡོང་དགོས་ས་ནོག་པ། ད་སྦྱིན་པ་དེ་ལ་རབ་འབྲིང་ཐ་གསུམ་ཙོགས་ཤིག་ད་ཞུས་བཏང་ན། དཔེར་ན་ཅིག་གི་ད་དང་པོ་དེ་ལ་དེ་ནི་ཅིག་གི་ང་ཏང་ཡོན་ཏན་གྱི་ཞིང་ཟེར་རིན་ཅིག་ན་ཡོད་ཀྱག་དེ་ལ་ཡང་སྦྱིན་པ་ཕུལ་ན་འགྲིག་དེ་ནོག་པ། དེ་ན་ནང་བཞིན་སྦྱིན་པ་གཉིས་པ་བོ་ད་ཅིག་གི་སྡུག་བསྔལ་གྱི་ཞིང་ཟེར་རིན་ཅིག་ན་གསུངས་ཏེ་ཡོད་ཀྱག་འོ་ད་དེ་ནི་ཅིག་གི་བཀྲེན་པ་དང་ནད་པ་སོགས་ཡིན་ནོག་དེ་ནི་ཅིག་གི་གསུམ་པ་བོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ང་ཏང་ཕན་འདོགས་པའི་ཞིང་ཟེར་རིན་ཅིག་ན་ད་སྦྱིན་པ་བཏང་ཚུལ་ བཏང་བའི་ཡུལ་གསུམ་ཅིག་འདུག་ག་དེའི་གསུམ་མི་ནང་ནས་ད་རང་གི་ག་ཟུག་ཞིག་ལ་འཇུག་ཉན་འདུག་ང་ཏང་དེ་ལ་དེ་ནི་ཅིག་གི་འཇུག་ཉན་ཏེ་དེ་ནི་སྦྱིན་པ་བཏང་དགོས་ས་ནོག་པ། ང་ཏང་ད་ཅིག་གི་སེར་སྣའི་དབང་གིས་ང་ཏང་སྦྱིན་པ་དེ་ལ་དེ་ནི་ཅིག་གི་དེ་ཙམ་གྱི་དེ་ནི་ཅིག་གི་སེར་སྣ་བཞག་སྟེ་དེ་ནི་སྦྱིན་པ་རྒྱལ་ལ་བཏང་ཐུབ་པ་མི་རུག་ག་འོ་དེ་ནི་ཅིག་གི་ང་ཏང་རྩ་བའི་བླ་མ་ནི་ཁོང་ནི་གསུང་བ་མཛད་དང་མི་རུག་ག་རང་ངི་ཕི་ཡ་དཔེ་ནི་ཟེར་ན་མ་ནི་ཅིག་གི་སྟོང་ཕྲག་ཁྲི་ཕྲག་འབུམ་ཕྲག་མ་ནི་དེ་ནི་ཅིག་གི་ང་ཏང་འགྲོ་སོང་བཏང་ནོག་སེམས་ཅན་གཞན་ལ་དེ་ནི་ཅིག་གི་སྐྱིར་མོ་ 5 ཞིག་བཏང་དགོས་སམ་པ་དེ་ལ་དེ་ནི་ཅིག་གི་བཏང་ན་མི་བཏང་ངེས་བསམ་དེ་མ་ནི་ཐེ་ཚོམ་ཞིག་གི་ངང་ནས་ང་ཏང་དེ་ཟུག་ཞིག་གི་སྦྱིན་པ་ཆ་རུག་ག་སོང་པ་སང་དེ་རྒྱལ་ལ་མ་ཆགས་ཡིན་ནོག་པ། འོ་དེ་སོང་ད་དེ་ནི་ད་རབ་འབྲིང་སྦྱིན་པ་རབ་འབྲིང་ཐ་གསུམ་པོ་དག་ས་ཞུས་ན་ད་ཡོན་ཏན་གྱི་ཞིང་པོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ང་ཏང་ག་ཟུག་ཞིག་གི་ཡིན་ནོག་ཟེར་ན། འོ་སངས་རྒྱས་དང་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ། འོ་ད་ཅིག་གི་བླ་མ་ལ་སོགས་པ་ད་འཕགས་པའི་དགེ་འདུན་ལ་སོགས་པ་དེ་ཀུན་ཡོན་ཏན་གྱི་ཞིང་ཡིན་ནོག་པ། རང་གི་རྒྱུད་ལ་ཡོན་ཏན་དང་ཕན་པ་དང་བདེ་བ་ལ་སོགས་པ་འབྱུང་སའི་ཡུལ་ཡིན་ནོག་དེ་ཀུན་ལ་སྦྱིན་པ་ཕུལ་ན་སྦྱིན་པ་རབ་པོ་དེ་བོ་ཆགས་ཀྱག་སྦྱིན་པ་ནང་ནི་སྦྱིན་པ་རྒྱལ་ཤོས་པོ། ད་ང་ཏང་མི་ཀུན་ཡང་སེར་སྣ་བཞག་སྟེ་ད་སྦྱིན་པ་ཡང་དཀོན་མཆོག་ལ་མཆོད་པ་དེ་ཟུག་ཞིག་ཕུལ་ཐུབ་པ་མི་རུག་ག་སེར་སྣ་བཞག་སྟེ་ད་དེ་མ་ཡོང་ན་ཁྱད་པར་མེད་ཀྱག་ཁོ་ག་ནས་མེད་སྦྱིན་པ་རབ་པོ་ཁོ་རང་ཕུལ་དགོས་ཤེས་སི་ངེས་པ་མེད་དེ་ནོག་པ། དེ་ནས་ད་སྦྱིན་པ་གཉིས་པ་ཙོགས་སུ་འབྲིང་ཙོགས་སུ་ང་དང་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་སྦྱིན་པ་དེ་ལ་དེ་ནས་སྦྱིན་པ་བོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་སྡུག་བསྔལ་གྱི་ཞིང་ཟེར་རིན་ཅིག་ནོག་རེད་པ། ད་སྡུག་བསྔལ་གྱི་ཞིང་བོ་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་འོ་ད་དེ་ནས་ཅིག་གི་ནད་པ་སོགས་ང་དང་ནད་པ་ལ་ཕན་ཐོགས་བྱུང་ན་ཡང་རྒྱལ་ལ་ཡིན་ནོག་པ། འོ་ད་དེ་ནས་ཅིག་གི་སྦྱིན་པ་དེ་ཡང་རྒྱལ་ཤོས་ཅིག་ཆགས་ནོག་དེ་ན་ནང་བཞིན་ད་ཅིག་གི་ལྩང་མཁན་རེད་པ། དབུལ་ཕོངས་ཀུན་ལ་མ་ནི་སྦྱིན་པ་བཏང་ན་ཡང་གོས་མེད་པ་ལ་གོས་བཏང་ཅེས། ཁར་ཇི་དེ་ནི་ཅིག་གི་ལྟོགས་ཏེ་ཡོད་མཁན་ཀུན་ལ་ཁར་ཇི་བཏང་ཅེས། ད་དེ་ལ་སོགས་པའི་སེམས་ཅན་གཞན་ཚང་མ་ལ་ད་ཅིག་གི་སྡུག་བསྔལ་ཅི་དང་ཅི་ཡོད་པ་ལས་དེའི་སྡུག་བསྔལ་བོ་སེལ་ཐུབ་པ་ཡིན་ན་དེ་དེ་ནི་ཅིག་གི་སྦྱིན་པ་འབྲིང་གི་ཚད་འགྲན་དུ་ཆགས་ནོག་སྦྱིན་པ་འབྲིང་། ད་དེ་ནི་ཅིག་གི་སྦྱིན་པ་རབ་པོའང་བཏང་མ་ཐུབ། ཡ་དཀོན་མཆོག་ལ་མཆོད་པ་ཡང་ཕུལ་མ་ཐུབ་རེད་པ། དེ་ནི་ཅིག་གི་སྦྱིན་པ་འབྲིང་དེ་མ་དེ་ནི་ཅིག་གི་ནད་པ་སྡུག་བསྔལ་གྱི་ཞིང་དེ་ཀུན་ལ་ཡང་སྦྱིན་པ་བཏང་མ་ཐུབ། ད་དེ་ནི་སྦྱིན་པའི་ཉམས་ལེན་ཅོ་ཅེས་མེད་དེ་ནོག་ཟེར་ན་མ་ནོག་ད་རུང་ཡོད་ཀྱག་ང་དང་ཕན་འདོགས་པའི་ཞིང་གསུང་བ་མི་རུང་བ། ཕན་འདོགས་པའི་ཞིང་པོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ང་དང་རང་ངི་དེ་ནི་ཅིག་གི་ཨ་ཕ་ཨ་མ་རེད་པ། རང་ངི་ཨ་བི་མེ་མེ་ཟེར་ར་ཙོགས། འོ་ད་དེ་ཀུན་ལ་སྦྱིན་པ་བཏང་ན་འགྲིག་དེ་ནོག་མ་འགྲིག་ཅེས་ཤིག་མེད་ཀྱག་རེད་པ། དེ་ཀུན་ནི་ཕི་ཡ་སྦྱིན་པ་དང་ང་དང་ཅི་དང་དེ་ཀུན་ལ་དེ་ནི་ཅིག་གི་ཕན་ཐོགས་པའི་ལས་ཅོ་དགོས་ས་ནོག་འོ་ད་དེ་ནི་ཅིག་དེ་ཀུན་དེ་ནི་ཅིག་རྒད་པོ་རྒད་མོ་ཀུན་དེ་ནི་ཅིག་གནས་སྐོར་ཁྱེར་ཅེས་རེད་པ། རྒད་པོ་རྒད་མོ་ཀུན་ལ་ཟུར་མོ་ཡོངས་ས་ཡོད་ན་དེ་ཀུན་ལ་སྨན་བཅོས་རྒྱལ་ལ་བཅོ་ཅེས། ཞབས་ཏོག་རྒྱལ་ལ་བཅོ་ཅེས། དེ་ཡང་དེ་ནི་ཅིག་སྦྱིན་པ་ཐ་མ་ཙོགས་སོ་དེ་ཟུག་ཅིག་ཆགས་ཀྱག་ད་ང་དང་ཅིག་གི་སེར་སྣ་མང་ཆེ་མི་ཁ་ཅིག་སེར་སྣ་ཅན་ནི་དེ་ནི་ཅིག་གི་ད་དཀོན་མཆོག་ལ་མཆོད་པ་ཕུལ་མ་ཐུབ། ངན་སློང་ལ་ཡང་སྦྱིན་པ་བཏང་མ་ཐུབ། ད་རང་གི་དེ་ནི་ཅིག་གི་གཉེན་ཉེ་བོ་ཨ་ཕ་ཨ་མ་ཀུན་ལ་ད་མ་ནི་ཅིག་གི་བཏང་ཕོད་པ་ཞིག་ཡོང་བ་འགྲོ་རེད་པ། ད་དེ་ཡང་མེད་ན་ནི་ད་ཐབས་ཆག་ཟེར་ནོག་ང་དང་རེད་པ། ད་དེ་ཡང་མེད་ན་ནི་དེ་ནི་ད་རང་འདོད་ཁོ་ན་དེ་ནི་ཅིག་གི་རང་གི་ད་ཁ་ཅིག་ཡང་མང་སེ་ཡང་རང་གི་དོན་ལ་ཡང་བཏང་མ་ཐུབ་མཁན་འདྲ་ཡོང་བ་མི་རུང་བ། མ་ནི་རང་གི་དོན་ལ་མ་ནི་རང་ང་མ་ཟ། ལྟོགས་ན་ཁར་ཇི་མ་ཟ། རང་ང་དེ་ནི་འཁྱག་ན་ཡང་གོ་ལག་མ་གོན། འོ་ད་དེ་ནི་རང་ང་སྡུག་བསྔལ་ཞིག་ན་ཞིག་ཡོང་ན་ཡང་སྨན་བཅོས་ལ་སོགས་པ་མ་བཅོས་པར་ཀྱང་དེ་ནི་ཅིག་གི་སེར་སྣ་ཆེན་པོ་རེ་ཡོང་འདུག་པ། ད་དེ་ཀུན་ནི་མ་ནི་ཅིག་གི་ཡི་དྭགས་ལ་སྐྱེ་བའི་དེ་ནི་ཅིག་གི་ད་རྟགས་མཚན་ཡིན་ནོག་པ། ང་དང་ཅི་ཞུ་ཅིན་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་ང་དང་དེ་གསུངས་ཏེ་མི་རུང་བ། སྦྱིན་པ་བོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ང་དང་ཚིགས་བཅད་ཅིག་གསུངས་ཏེ་ཡོད་པས། སྐྱེ་བོ་འདི་ཀུན་བདེ་བ་མངོན་འདོད་ཅིང་། མི་རྣམས་བདེ་བའང་ལོངས་སྤྱོད་མེད་མིན་ལ། ལོངས་སྤྱོད་ཀྱང་ནི་སྦྱིན་ལས་འབྱུང་མཁྱེན་ནས། ཐུབ་པས་དང་པོ་སྦྱིན་པའི་གཏམ་མཛད་དོ་གསུངས་ཏེ་འདུག་ག། ཐུབ་པ་རྫོགས་པའི་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་ཕ་རོལ་ཏུ་ཕྱིན་པ་དྲུག་གི་ནང་ནས་དང་པོ་ཁོ་རང་སྦྱིན་པ་གསུང་བ་མཛད་དེ་འདུག་ག། དེ་ཅི་ཕིའ་གསུངས་ཀྱག་ཟེར་ན་ང་དང་མི་ཀུན་ནི་དེ་ནི་ཅིག་གནས་སྐབས་འདུག་པའི་རིང་ལ་རེད་པ། ང་དང་སངས་མ་རྒྱས་སང་སྔ་ལ་དང་འཇིག་རྟེན་ནི་ནང་འདུག་པའི་རིང་ལ་ང་དང་མི་ཀུན་ནི་འདོད་པ་བོ་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་རྒྱུ་ནོར་ལོངས་སྤྱོད་འདོད་ལ་ནོག་མི་ཚང་མས་རེད་པ། ང་དང་འཇིག་རྟེན་ནང་པའི་ནང་ཡོད་མཁན་མི་བརྒྱ་ཆ་100འི་ནང་ནས་ཡ་བརྒྱ་ཆ་1-2་ཤིག་དཀའ་བོ་ཆོས་རྣམ་དག་སྒྲུབ་མཁན་རི་ཁྲོད་ལ་ཚང་ཉམས་ལེན་མཛད་དེ་འཇུག་མཁན་ཀུན། ད་དེ་ཀུན་ཆོས་རྣམ་དག་སྒྲུབ་མཁན་ཀུན་ལ་ནི་རྒྱུ་ནོར་ལོངས་སྤྱོད་དེ་དེ་ནི་ཅིག་གི་འདོད་པ་ཞིག་མེད་འགྲོ་མ་རེད། དེ་མ་ཡིན་པའི་གཞན་ང་དང་ཚང་མ་དེ་ནི་ཅིག་གི་རྒྱུ་ནོར་ལོངས་སྤྱོད་མི་དགོས་ཤིག་ཟེར་མཁན་སུ་ཡང་མེད་དེ་ནོག། རྒྱུ་ནོར་ལོངས་སྤྱོད་དགོས་ས་ནོག་པ། ད་རྒྱུ་ནོར་ལོངས་སྤྱོད་དགོས་ན་ད་ཅི་བཅོ་དགོས་ས་ནོག་ཟེར་ན། རྒྱུ་ནོར་ལོངས་སྤྱོད་དེ་ནི་ཡིན། སྐྱེ་བོ་འདི་ཀུན་བདེ་བ་མངོན་འདོད་ཅིང་། མི་རྣམས་བདེ་བའང་ལོངས་སྤྱོད་མེད་མིན་ལ་གསུངས་ཏེ་འདུག། ང་དང་མི་ཀུན་ནི་བདེ་བ་ཟེར་མཁན་པོ་ལོངས་སྤྱོད་ཡོད་ན་བདེ་བ་ཡོད་མཁན་ཅིག་དང་ལོངས་སྤྱོད་མེད་ན་བདེ་བ་མེད་པའི་གྲལ་དུ་འབྱོར་རུ་བ། ང་དང་འཇིག་རྟེན་ན་དེ་ན་དངོས་ཡོད་གནས་ཚུལ་ཡོད་དེ་ནོག། ལོངས་སྤྱོད་ཀྱང་ནི་སྦྱིན་ལས་འབྱུང་མཁྱེན་ནས་གསུངས་ཏེ་འདུག། ད་ལོངས་སྤྱོད་པོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་རང་རྒྱུ་ནོར་ལོངས་སྤྱོད་པོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ག་ནས་བྱུང་སྟེ་ནོག་ཟེར་ན་སྦྱིན་པ་བཏང་བ་ལ་བརྟེན་ཏེ་བྱུང་སྟེ་ནོག་ག། ད་སྦྱིན་པ་བཏང་དགོས་ས་ནོག་རང་རྒྱུ་ནོར་ལོངས་སྤྱོད་ཅིག་དགོས་ན། འོ་ད་དག་ས་རང་མི་རུང་བ་རང་ཡོང་བ་མི་རུང་བ། རྒྱུ་ནོར་ལོངས་སྤྱོད་ཅིག་ཡོང་བ་མི་རུང་བ། པེ་ནེ་རིགས་ཡོང་བ་མི་རུང་བ། ཅི་ཕིའ་མ་ཡོང་བ་ཡིན་ནོག། ཁོང་གཞན་ཀུན་ལ་ཡོང་འདུག་ག། ང་མི་ཡོང་ཅེས་ཤིག་ཅི་ཡིན་ནོག་བསམ་སྟེ་དེ་ཟུག་ཞིག་ཡོང་འདུག་ག། འོ་ད་དེ་རང་གི་སྦྱིན་པ་མ་བཏང་བའི་སྐྱོན་ཡིན་ནོག་རོ། གཞན་ལ་ཡོང་འདུག་ག་མ་ཕྱུག་ཐག་ཆོད་ཆ་རུ་ག། འོ་ད་དེ་ནི་དེ་བོ་ཅི་ཡ་སོང་སྟེ་ནོག་ཟེར་ན་ཁོ་རང་སྐྱེ་བ་སྔ་མ་རྣམས་སུ་སྦྱིན་པ་བཏང་བའི་འབྲས་བུ་ཡིན་ནོག་རོ། ངས་མདང་ཞུ་བ་ཙོགས་ལ་ང་དང་ནང་པ་སངས་རྒྱས་ན་སངས་རྒྱས་སི་ཡིན་མ་ནི་ཡ་ཕན་སུ་མེད་ཀྱག། ཁོ་ཨ་ངའི་རྒྱུ་ནོར་ལོངས་སྤྱོད་ཅིག་མང་ང་ཞིག་ཡོང་བཅུག་ཡིན་པ། ཁོ་ཨ་མ་ནི་སོག་པོ་འདུག་པ་ངས་ཁོ་ཨ་རྒྱུ་ནོར་ལོངས་སྤྱོད་ཉུང་ཞིག་མ་ནི་ཡོང་མི་བཅུག་ཟེར་ཏེ་སངས་རྒྱས་ལ་དེ་ཟུག་ཞིག་གི་སྣང་བ་རྣམ་རྟོག་ཞིག་མ་ནི་མེད་དེ་ནོག། ང་དང་རང་ལ་ལས་ཀྱི་དབང་གིས་ནོག་པ། ལས་ངན་པའི་རྗེས་སུ་འབྲས་བུ་ངན་པ། ལས་བཟང་པོའི་རྗེས་སུ་འབྲས་བུ་བཟང་པོ་རོ། ད་སྦྱིན་པ་དེ་ཡང་དེ་ན་སྐྱེ་བ་སྔ་མ་རྣམས་སུ་སྦྱིན་པ་བཏང་མཁན་ནི་བྱས་ཏེ་ཚེ་འདི་ལ་ལོངས་སྤྱོད་དང་ལྡན་ཏེ་ནོག། སྐྱེ་བ་སྔ་མ་རྣམས་སུ་རང་གི་སྦྱིན་པ་མ་བཏང་མཁན་ནི་བྱས་ཏེ་རང་ལ་ལོངས་སྤྱོད་མ་ལྡན་ན་ནོག། ད་དེ་ལ་བཅོས་ཐབས་ཅིག་ཀྱང་མེད་ཀྱག། ད་བཅོས་ཐབས་ཅི་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་ན། ད་སྐྱེ་བ་ཕྱི་མ་རེད་བ། ང་དང་སྐྱེ་ནི་ནི་ཁམས་གསུམ་འཁོར་བ་ན་སྐྱེ་བ་འཁོར་བ་ཐོག་མ་མེད་པ་ནས་ད་བར་དུ་སྐྱེ་ཡིན་ན་འདུག་ཟེར་ནོག་རེད་བ། ད་རུང་ཡིན་ན་ཡང་ང་དང་སྐྱེ་ཡིན་ན་ཆ་ཆེས་ཟེར་ནོག་པ། ད་རུང་ཡིན་ན་ཡང་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་མ་ཐོབ་ཚང་པ་ད་རུང་སྐྱེ་བ་མ་ནི་གྲངས་ཀྱིས་མ་ཆོད་པ་འབུམ་ཕྲག་འབུམ་ཕྲག་རེད་བ། ཆོས་ཤིག་བཅོས་མ་འདུག་ན་ནི་སྐྱེ་བ་འབུམ་ཕྲག་མང་པོ་མ་ནི་ང་དང་ད་རུང་སྐྱེ་བ་ལེན་ཡིན་ན་འདུག་ཅེས་ཟེར་ནོག། དེ་ག་ང་དང་རྒྱུ་ནོར་ལོངས་སྤྱོད་ཅིག་དགོས་ས་ནོག་རེད་བ། རྒྱུ་ནོར་ལོངས་སྤྱོད་མེད་པས་མ་འགྲིག་ག། འཇིག་རྟེན་འཛམ་བུ་གླིང་ཡིན་ན་རྒྱུ་ནོར་ལོངས་སྤྱོད་མེད་ན་ནི་དེ་ནི་ཅིག་གི་སྡུག་བསྔལ་ཞིག་འགྱུར་ཆ་རུ་བ། ད་རྒྱུ་ནོར་ལོངས་སྤྱོད་ཡོང་དགོས་ན་ཅི་བཅོ་དགོས་སོ། ད་ད་ལན་ཡོང་སེ་མེད་ན་སྐྱེ་བ་ཕྱི་མ་ལ་ཡང་ཡོང་མི་བཅུག་ཅེས་ཡིན་ན་མ་ནོག་པ་ལ། སྐྱེ་བ་ཕྱི་མ་ལ་ང་དང་ཡོང་བཅུག་གིན་པ་རེད་པ། ད་ལན་པོ་མ་ཡོང་སོང་པ་ཁོ་ད་འཇག་པ། ད་སྐྱེ་བ་ཕྱི་མ་ལ་ངས་ག་ནས་མེད་ཡོང་བཅུག་གིན་བསམ་སྟེ་ཚེ་འདི་ལ་སྦྱིན་པ་བཏང་དགོས་སམ། སྦྱིན་པ་དེ་ལ་ཁོ་ག་ནས་མེད་རྒྱུ་ཞིག་བཏང་དགོས་ཤེས་ཟེར་ཏེ་མི་རུང་བ། སྦྱིན་པ་དེ་ལ་དེ་ནི་ཅིག་གི་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་ང་དང་དེ་ནི་ཅིག་གི་རྣམ་ཐར་ཀུན་ནས་ནང་མཇལ་ས་ནས་དེ་ནི་ཅིག་གི་སྤྲང་པོ་དབུལ་པོ་ཞིག་གིས་དེ་ནི་ཁོ་རང་སྦྱིན་པ་ཞིག་ཅང་བཏང་རྒྱུ་མེད་པས། དེ་ནི་སྦྱིན་པ་ཅི་ཞིག་བཏང་ཞུ་བཀའ་འདྲི་ཞུ་ས་ནས་སྟོན་པས་གསུངས་པ་ཙམ་དེ་མི་རུང་བ། དེ་ན་རང་ཡང་དགའ་ཚོམ་མེད་གདོང་ཡང་དགའ་ཚོམ་མེད་དེ་ནི་ཅིག་གི་སྦྱིན་པ་བཏང་ནང་འགྲིག་དེ་ནོག་རེད་བ། འོ་ད་དེ་ནི་ཅིག་གི་དེ་ལ་སོགས་པའི་དེ་ནི་ཅིག་གི་སྦྱིན་པ་མང་པོ་ཞིག་བཏང་ཚུལ་ཅིག་ཡོད་དེ་ནོག་ག། དངོས་སུ་རྒྱུ་ཞིག་མེད་ན་ཡང་ང་དང་གཞན་ལ་ཕན་ཐོགས་ཤིག་བཅོས་པའི་ཐོག་ནས་གཞན་ནི་སེམས་ཕམ་མ་བཅུག་པ། གཞན་ནི་དེ་ནི་ཅིག་གི་སྤེ་ར་སྙན་པོ་ཟེར་ཅེས་རེད་བ། ཁ་ནི་སྤེ་ར་སྙན་པོ་ཟེར་ཅེས། སེམས་ནི་དེ་ནི་ཅིག་གི་བསམ་པ་བཟང་པོ་སྐྱེ་ཅེས། འོ་ད་དེ་ནི་ཅིག་གི་ལུས་སི་དེ་ནི་ཅིག་གི་གུས་པ་དང་ཞབས་ཏོག་རྒྱ་ལ་བཅོ་ཅེས་སོང་དེ་ནི་སྦྱིན་པ་སོང་དེ་ནོག་རེད་བ། ད་དེ་ཀུན་དེ་ནི་ང་དང་སྦྱིན་པའི་དེ་ནི་ཅིག་གི་ཅི་ཟེར་ཅིག་ང་དང་རྒྱུ་ཙོགས་ཤིག་བསགས་ཏེ་ནོག། དེ་སྦྱིན་པ་བསགས་པའི་འབྲས་བུ་དེ་ནི་སྐྱེ་བ་ཕྱི་མ་ལ་ཡང་རྒྱུ་ནོར་ལོངས་སྤྱོད་ཟས་ནོར་ལ་དེ་དང་མཐུན་པ་ཞིག་ང་དང་ཡོང་བ། སོང་པ་སང་ང་དང་སྦྱིན་པ་ཟེར་མཁན་པོ་ང་དང་ག་ནས་མེད་བཏང་དགོས་སམ་བ། སྦྱིན་པ་མ་བཏང་ན་རང་ང་དེ་ནི་ཅིག་གི་རྒྱུ་ནོར་ལོངས་སྤྱོད་ཡོང་བ་མི་རུང་ག། ད་དེ་ནི་ཅིག་གི་རང་ང་རྒྱུ་ནོར་ལོངས་སྤྱོད་ཡོང་ཅེས་དེ་ལ་ཡང་ཁྱད་པར་ཡོད་ཀྱག། ཁ་ཅིག་ནི་སྦྱིན་པ་བཏང་ན་དེ་ན་མ་ལ་ཡོང་སྲིད་ཅེས་ཟེར་ནོག་རེད་བ། ང་དང་ལས་དེ་ལ་སྐྱེས་ནས་མྱོང་འགྱུར། མཐོང་ཆོས་མྱོང་འགྱུར། ལན་གྲངས་གཞན་ལ་མྱོང་འགྱུར་གྱི་ལས་ཟེར་རིན་གྱི་ནང་སོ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 ་གསུངས་ཏེ་ཡོད་ཀྱག། སོང་པ་སང་ཁ་ཅིག་ལ་སྦྱིན་པ་དག་ས་བཏང་ན་དག་ས་རང་དེའི་འབྲས་བུ་སྨིན་ཅེས་ཡོད་ཀྱག། ཁ་ཅིག་སྦྱིན་པ་དག་ས་ཚེ་འདི་ལ་བཏང་པ་ དེ་ནི་ཅིག་གི་རང་ཤི་ཚར་ཏེ་དེ་ནི་སྐྱེ་བ་རྟིང་མ་ལ་སྨིན་ཅེས་ཡོད་ཀྱག། དེ་ནི་ཁ་ཅིག་ད་ལན་སྦྱིན་པ་བཏང་སྟེ་དེ་ནི་སྐྱེ་བ་ཚེ་འདི་ལ་ཡང་མ་ཐུབ། སྐྱེ་བ་ཕྱི་མ་ལ་ཡང་མ་ཡང་སྐྱེ་བ་གཉིས་གསུམ་ཞིག་གི་སྟིང་ནས་ཡང་ཐུབ་ཅེས་ཡོད་ཀྱག། སྦྱིན་པའི་འབྲས་བུ་ཁྱེར་ཏེ་ན་མ་ཐོབ་པ་འདུག་ཅེས་མ་ཁོ་ཁ་ནས་མི་ཐོབ་པ་ནོག་པ། སོང་པ་སང་ང་དང་སྦྱིན་པ་བོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ང་དང་ཁག་ཆེན་ཅིག་ཤོད་དེ་ནོག་ག་ནས་མེད་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའི་ཉམས་ལེན་བཅོ་ཅེས་སི་ཕི་ཡ་རེད་བ། བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་བོ་ནི་ད་མ་ནི་ལུས་དང་སྲོག་པོ་མ་ནི་ཕངས་པ་མེད་པ་སྦྱིན་པ་བཏང་འདུག་ག། རྒྱུ་ནོར་ལོངས་སྤྱོད་ད་ཁོ་ཤད་མ་དགོས། ང་དང་མགོ་ལོག་སོང་དེ་ཅི་རེད་བ། ང་དང་མགོ་ལོག་སོང་དེ་ནོག་མ་ནི་ཅིག་གི་རྒྱུ་ནོར་ལོངས་སྤྱོད་ངས་མ་ནི་མི་བཏང་། ཁྱོད་རང་ང་ས་དང་སོ་གཏུབ་ནང་གཏུབ་རེད་བ། ངས་ང་ཁྱོད་རང་ང་མཉམ་པོ་འདྲ་འདྲ་འཛིང་གིན་འབའ་ར་འབའ་ར་ནོར་ལེན་ངས་འཁྲུག་པ་བཏང་རེད་བ། ངས་རྒྱུ་ནོར་ལོངས་སྤྱོད་པོ་ད་མ་ནི་མི་བཏང་ངས། ངས་ས་ཞིང་པོ་ད་མ་ནི་མི་བཏང་ངས་ཟེར་རེད་བ། ང་དང་རེད་བ། ངས་མ་ནི་མནའ་ཁུར་དེ་མ་ནི་རེད་བ། ངའི་སྲོག་ལ་ཐུག་ན་ཡང་ངའི་ས་ནང་ངའི་རྒྱུ་ནོར་ལོངས་སྤྱོད་པོ་མི་བཏང་ཟེར་རེད་བ། ང་དང་མི་ཀུན་མགོ་ལོག་སོང་དེ་ནོག་བ། འོ་ད་དེ་ཚོ་མགོ་ལོག་ཆེ་བའི་རྣམ་སྨིན་གྱིས་དེ་ནི་ཅིག་གི་འབྲས་བུ་སྡུག་བསྔལ་པོ་ནི་ཁོ་དག་ས་མ་མྱོང་བ་ཡིན་ན་ཡང་ཁོ་རྟིང་མ་ཀུ་ལེ་ཞིག་ལ་ཁོ་མྱོང་ཅེས་སོང་། ཁོ་རང་ཀུ་ལེ་ཀུ་ལེ་རེད་བ། ཚེ་འདི་ལ་ཡང་མྱོང་ཤེས་ཅི་ཟིན་ནོ། སྐྱེ་བ་ཕྱི་མ་ལ་ཡང་མྱོང་ཤེས་ཅི་ཟིན་ནོ། དེ་ཕྱི་མའི་ཕྱི་མ་ཙོགས་ཤིག་ལ་མྱོང་ཤེས་ཅི་ཟིན་ནོ། ང་དང་དེ་ཟུག་ཞིག་མགོ་ལོག་སོང་དེ་རྒྱབ་སོང་པ་སོང་དེ་ཟུག་མཛད་ཅེས་མ་ནོག། ད་ཅིག་གི་ལུས་དང་སྲོག་ཟེར་སྐབས་ཁོ་ད་ང་དང་དག་ས་དཀགས་པོ་སོང་བ་ག་ནས་བཏང་ཐུབ་པ་བཏང་ཐུབ་པ་མ་ནོག་པ། ད་ཅིག་ང་རྒྱལ་གྱི་དབང་ཤོར་ཡོང་སྲིད་ཟེར་བཏང་འགྲོ་མ་ནི། ད་ང་དང་ག་ཟུག་ཞིག་ལ་ཡོང་དགོས་སོང་། སྦྱིན་པ་དེ་ལ་དག་ས་ད་ཅི་ཞུ་བ་ཙོགས་སོང་། ཡོན་ཏན་གྱི་ཞིང་། སྡུག་བསྔལ་གྱི་ཞིང་། ཕན་འདོགས་པའི་ཞིང་ཟེར་གྱི་ན་དེ་ཀུན་ནི་དགོན་པ་རེ་རེ་རེ་བཅོས་སེ་དགོན་པ་རང་གི་གཉེན་ཉེ་བོ་རང་གི་ཕྲུ་གུ་རང་གི་ཨ་ཕ་ཨ་མ་ཀུན་ལ་སྦྱིན་པ་བཏང་སེ་ཕན་ཐོགས་བཅོས་སེ་དེ་ཀུན་ལ་སེམས་བཟང་པོ་བཅོས་སོང་རེད་བ། དེ་ནས་ཙ་པིག་ཞིག་ཕི་ལོག་སྐྱེས་ཏེ་དེ་ནས་ཅིག་ཡང་ནད་པ་དེ་ནས་ཅིག་སྤྲང་པོ་དེ་ཀུན་ལ་དེ་ནས་སྦྱིན་པ་ཙ་པིག་ཙ་པིག་དང་དེ་ནས་ཡང་རྒྱ་ཆེར་ཆེར་འགྲོ་དེ་ནས་ང་དང་དེ་ནས་ཅིག་སངས་རྒྱས་དང་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ཀུན་ལ་མཆོད་པ་ཕུལ་བ་རེད་བ། འོ་ད་དེ་ནས་ཅིག་གི་ད་དེ་ནས་ཅོས་པའི་དེ་ནས་ང་དང་སྦྱིན་པ་དེ་ནས་ཅིག་གི་རྒྱལ་ཤོག་པོ་ད་དེ་ཟུག་ཞིག་ལ་སྐྱོད་ཆ་རུ་བ་ནང་དེ་ཧ་གོ་གོ་ས་ནོ། ད་དེ་ཟུག་ཞིག་སོང་བ་སྦྱིན་པའི་སྐོར་མོ། དེ་ནས་ད་གཉིས་པ་བོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ང་དང་ཚུལ་ཁྲིམས་རེད་བ། ཚུལ་ཁྲིམས་མེད་པར་རང་དོན་མི་འགྲུབ་ན། གཞན་དོན་འགྲུབ་པར་འདོད་པ་གད་མོའི་གནས། དེ་ཕྱིར་སྲིད་པའི་འདུན་པ་མེད་པ་ཡིས། ཚུལ་ཁྲིམས་སྲུང་བ་རྒྱལ་སྲས་ལག་ལེན་ཡིན། གསུངས་ཏེ་འདུག་ག། ད་ཚུལ་ཁྲིམས་མེད་པར། ད་ཚུལ་ཁྲིམས་ཚང་མའི་སང་ད་ཁག་ཆེན་མོ་ཆགས་ནོག། ཚུལ་ཁྲིམས་མེད་པར་རང་དོན་མི་འགྲུབ་ན་གསུངས་ཏེ་འདུག་ག། ད་ཚུལ་ཁྲིམས་མེད་དེ་དེ་ནི་ཅིག་གི་ད་ང་དང་དཔེར་ན་ཅིག་གི་ད་བླ་མ་ཡིན་འགྲོ། གྲྭ་པ་ཡིན་འགྲོ། ད་ཆོས་པ་ཡིན་འགྲོ། དེ་ཀུན་ནི་དེ་ནི་ཅིག་གི་ཁོ་རང་རང་ནི་དེ་ནི་ཅིག་གི་ད་ཚུལ་ཁྲིམས་མ་སྲུང་བ་རེད་བ། འོ་མི་དགེ་བ་བཅུ་ཕར་སྤང་ཟེར་ཏེ་མ་སྤང་བ། དགེ་བ་བཅུ་ཚུར་སྒྲུབ་ཟེར་ཏེ་ཁོ་རང་ནི་མ་སྒྲུབ་པ་རེད་བ། འོ་ད་དེ་ནི་ཅིག་གི་འཇིག་རྟེན་ཁམས་གསུམ་འཁོར་བ་འདི་ན་མགོ་འཁོར་འདུག་སོང་ན། དེ་ནི་ཅིག་གི་དེ་གི་དེ་ནི་ཅིག་གི་གཞན་དོན་བཅོ་ཡི་ཟེར་མཁན་པོ་ད་ག་ནས་ཡོང་ཅེས་སམ་མ་ནོག་བ། རང་དོན་ཅིག་ཡང་འགྲུབ་པ་མི་རུག་པ་གཞན་དོན་ད་ག་ནས་ཡོང་ཡོང་བ་མ་ནོག་བ། དེ་གསུངས་ཏེ་ནོག། ཚུལ་ཁྲིམས་མེད་པར་རང་དོན་མི་འགྲུབ་ན། གཞན་དོན་འགྲུབ་པར་འདོད་པ་གད་མོའི་གནས་གསུངས། དག་ས་ང་དང་ད་འཇིག་རྟེན་ན་ཡོད་ཀྱག་མང་པོ་ཡོད་ཀྱག། མི་ཚང་མ་ད་ག་ནས་ཡོང་། ཁ་ཅིག་ཡོང་འདུག་ག། དེ་ནི་ཅིག་གི་རང་དོན་རང་གི་དེ་ནི་ཅིག་གི་ད་ཚུལ་ཁྲིམས་ཅིག་ཡང་མ་སྲུང་། རང་གི་ཆོས་དགེ་བ་ཞིག་ཡང་མ་བཅོ། འོ་ཁ་མཁས་པ་མ་ཡང་ཁ་བདེ་མོ་ཤར་ཅེས་ལ་པ་མཁས་པ་ཡོང་འདུག་ག་པ། མ་ནི་ཚུལ་ཁྲིམས་སྲུང་དགོས་ས་ནོག་པ། རྒྱལ་ལ་བཅོ་དགོས་ས་ནོག་པ། འོ་སྦྱིན་པ་བཏང་དགོས་ས་ནོག་པ་ཡེ། སེམས་ཅན་ལ་གནོད་པ་ཅོ་ཅེས་མ་ནོག་ཟེར་ཟེར་བ། ཨ་ནི་མི་འདྲ་མི་འདྲ་ཟེར་ར་ནོག་པ། ཡིན་ན་དོན་དངོས་སུ་རང་ཡང་ཅོ་མ་ནོག་པ། རང་ཡང་མ་ཅོ་མཁན་མང་པོ་ཡོད་ཀྱག། དཔེར་ན་ང་དང་དཔེ་ཞིག་པོ་ན་ར་བ་ཌག་ཊར་གུན་ནི་ང་དང་ད་ཌག་ཊར་གུན་སོག་པོ་ཡིན་ནོག་པ། ཞུས་ཏེ་མན་པ་ར་བ། ཌག་ཊར་ཁ་ཅིག་ཡོང་འདུག་ག། མི་གུན་ན་ཐ་མག་འཐུང་ཅེས་མ་ནོག་པ་ཡེ། ཆང་འཐུང་ཅེས་མ་ནོག་པ། དེ་གུན་རྒྱལ་ལ་མ་ནོག་པ་ཟེར་ཟེར་ར་ནོག་པ། ཡིན་ན་ཡང་ཟེར་རིན་ཟེར་རིན་ཅིག་ན་ཡང་ཌག་ཊར་ཁོ་རང་གུན་ན་ཐ་མག་འཐུང་མཁན་ནང་ཆང་འཐུང་མཁན་ད་དེ་ཟུག་ཞིག་ཡང་ཁ་ཅིག་ཡོང་འདུག་ག། སོང་པ་དེ་ན་ཙོགས་ཟེར་ནོག་པ། གོ་མ་རང་ལ་གནོད་པ་ཡོང་ཅེས་ཟེར་དེ་ནི་ཅིག་རང་གི་སྡུག་བསྔལ་པོ་མ་བསལ་ལ་གཞན་ནི་སྡུག་བསྔལ་བསལ་ཟེར་ཅེས་པོ་ང་དང་འགོ་ཅེས་སི་སྤེ་ར་ཙོགས་ཤིག་མ་ནོག། དེ་ན་ནང་བཞིན་སྤེ་བོ་དེ་བོ་སོང་དོན་པོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་རང་གི་ཆོས་སུ་ང་དང་ད་ཅིག་གི་སེམས་ཅན་ནི་དོན་ཅོ་མཁན་ཡིན་ཟེར་ར་ནོག་པ་ར་བ། ང་དང་སེམས་ཅན་ནི་དོན་ཅོ་མཁན་ཡིན་ཟེར་ར་ནོག་པ། ཡིན་ན་ཡང་ང་དང་སེམས་ཅན་ནི་དོན་ཅོ་མཁན་ཡིན་ཟེར་བ་ལ་ཨ་ལེ་གོ་མ་ང་ལ་རང་གི་ར་བ་རང་གི་དེ་ནི་ཅིག་གི་ཚུལ་ཁྲིམས་སྲུང་། མི་དགེ་བ་གུན་སྤོང་། དགེ་བ་བཅུ་གི་ཚུལ་སྒྲུབ་ན་དེ་ནི་ཡང་གཞན་ལ་བཤད་ན་བདེ་མོ་ནོག་པ། རང་གིས་ཅང་མ་ཅོ་ཡིན་ན་ཟུག་གི་དེ་ནི་ཅིག་གི་མི་དགེ་བ་བསགས། སྡིག་པ་ཅོ་ཡིན་འདུག། གཞན་ལ་ཅོ་ཅེས་མ་ནོག་ཡེ་ཟེར་ན་དེ་ང་དང་གཞན་དོན་ཅོ་ཡིན་ཟེར་སྐབས་ན་ང་དང་དེ་ནི་ཅིག་གི་ད་འགོ་ཅེས་སི་སྤེ་ར་ཡིན་ནོག་ཟེར་ཏེ་ནོག། ད་གད་མོའི་གནས་གསུངས་ཏེ་འདུག་ག། མ་ནི་འགོ་ཅེས་སི་སྤེ་ར་ཡིན་ནོག་ཟེར་ཏེ་ནོག། སོང་པ་སང་ཚུལ་ཁྲིམས་གཞན་ལ་སྲུང་ཟེར་ཅེས་སི་གོ་མ་རང་ང་ལ་སྲུང་དགོས་ས་ནོག་ར་བ། ཤ་མ་ཟ་ཟེར་ས་ནི་གོ་མ་གཞན་ལ་མ་ཟེར་ས་ང་ལ་རང་མ་ཟ་འདུག་དགོས་ས་ནོག་ར་བ། འོ་དེ་རེད། དེ་སོང་ང་ད་གཞན་དོན་འགྲུབ་པར་འདོད་པའི་གད་མོའི་གནས། དེ་ཕྱིར་སྲིད་པའི་འདུན་པ་མེད་པ་ཡིས་གསུངས་ཏེ་འདུག་པ། དེའི་རྗེས་ཏེ་ད་སྲིད་པ་ལ་འདུན་པ་མེད་པ་ཞིག་རེད་བ། སྲིད་པ་ཁམས་གསུམ་འཁོར་བའི་དེ་ནི་ཅིག་གི་ཆོས་པོ་དེ་ལ་དེ་ནི་ཅིག་གི་རེ་བ་མེད་པ་ཞིག་རེད་བ། ང་དང་སྲིད་པ་ལ་འདུན་པ་ཞུགས་སོང་ན་སྲིད་པའི་དེ་ནི་ཅིག་གི་རྒྱུ་ནོར་ད་ཅིག་གི་ང་དང་འཇིག་རྟེན་ཁམས་གསུམ་འཁོར་བའི་ཆོས་པོ་ང་དང་དེ་ནི་ཅིག་གི་སྤྲོ་བ་སྐྱེས་སོང་ན་དེའོ་ང་དང་འགྲིག་ག་མི་འགྲིག་སྐྱོན་ཞུགས་ཆགས་ཀྱག་རེད་བ། སྲིད་པ་ལ་འདུན་པ་ཡོང་སོང་ན་སྐྱོན་ཡོང་སོང་ན་ད་འོ་ང་དང་དེ་ནི་ཅིག་གི་ཚུལ་ཁྲིམས་འཆལ་བ་ཚུལ་ཁྲིམས་ཉམས་པ་ཟེར་ར་མི་རུག་བ། འོ་ད་དེ་ནི་ཅིག་གི་ལེགས་སྨོན་གྱི་ཚུལ་ཁྲིམས་འཇིགས་སྐྱོབ་ཀྱི་ཚུལ་ཁྲིམས་ད་ཅི་ང་ལ་ཞུ་བ་ཙོགས་ས་ཡིན་ནོག། ང་དང་ཚུལ་ཁྲིམས་ཤིག་སྲུང་མཁན་དེ་ཡང་དེ་ནི་ཅིག་རྒྱལ་ལ་ཅོས་ཏེ་སྲུང་དགོས་ས་ནོག། ང་དེ་ནི་ཅིག་སྐྱེ་བ་སྟིང་མ་ལ་ལྷ་ལ་སྐྱེ་ཅེས་ཤིག་དང་དེ་ནི་ཅིག་གི་མི་ལ་སྐྱེ་ན་ཡང་རྒྱུ་ནོར་ལོངས་སྤྱོད་བཟང་པོ་ཞིག་ཡོང་ཅེས། འོ་ད་དེ་ན་ནང་བཞིན་དེ་ནི་ཅིག་གི་ཡང་དེ་ལ་བརྟེན་ཏེ་ང་དང་ཁྲིམས་སྲུང་སྟེ་ཆོས་སྒྲུབ་འདུག་ག། དེ་ཡང་རྒྱལ་ལ་མ་ནོག། ཚུལ་ཁྲིམས་རྒྱལ་ལ་མ་ཆགས་ནོག་ག། དེ་ན་ནང་བཞིན་དེ་ནི་ང་དང་ཅི་ཟེར་ཅིན་ད་འཇིགས་སྐྱོབ་ཀྱི་ཚུལ་ཁྲིམས་ཟེར་རིན་ཅིག་ལ་ཡོང་འདུག་ག། ཀ་བོ་ང་དང་ངན་སོང་གསུམ་གྱི་སྡུག་བསྔལ་ལ་འཇིགས་སེ་ད་ནི་ངས་ཆོས་ཤིག་མ་ཅོས་ན་དཔེ་བོར་རིན། ད་དམྱལ་བ་ནང་སྐྱེས་ན་ནི་དཔེ་བོར་རིན། ཡི་དྭགས་ལ་སྐྱེས་ན་ནི་དཔེ་བོར་རིན། ད་མ་ནི་འཇིགས་རི་འདུག། མ་ནི་དེ་ན་དམྱལ་བའི་ནང་མ་ནི་ཅིག་གི་བཙོ་རུ་གཏུབ་འདུག། ད་དེ་ནི་ཅིག་གི་རི་ནང་འདུག། ད་མི་འདྲ་མི་འདྲ་སྡུག་བསྔལ་འདུག། ཡི་དྭགས་ལ་ཡང་དེ་དང་ལྟ་བུའི་མི་འདྲ་མི་འདྲ། ད་དུད་འགྲོ་ལ་ཡང་སྡུག་བསྔལ་མི་འདྲ་མི་འདྲ། ད་དེ་ནི་དཔེ་དེ་བོ་ནི་ནང་སྐྱེས་ན་ནི་དཔེ་བོར་རིན་བསམ་སྟེ་ཡང་འཇིགས་ཏེ་ཆོས་ཅོ་མཁན་ཅིག་ཡང་ཡོང་བ་མོ། ང་དང་དེ་ཡང་རྒྱལ་ལ་མ་ནོག། སོང་པ་སང་ང་དང་ད་ལེགས་སྨོན་གྱི་ཚུལ་ཁྲིམས་དེ་ཡང་རྒྱལ་ལ་མ་སོང་ན་ཅི་ཟེར་ན་རྒྱལ་ལ་ཐོབ་པར་ཤོག་བསམ་སྟེ་ཚུལ་ཁྲིམས་སྲུང་དེ་ནོག། རྒྱལ་ལ་མ་ནོག། འཇིགས་ཏེ་ཡང་ད་ངས་ངན་སོང་གསུམ་མི་ནང་སྐྱེས་ནོག་བསམ་སྟེ་འཇིགས་ཏེ་ཚུལ་ཁྲིམས་སྲུང་འདུག་པ། དེ་ཡང་རྒྱལ་ལ་མ་ནོག། ད་ཚུལ་ཁྲིམས་ག་ཟུག་ཞིག་ལ་སྲུང་ཡིན་ཟེར་ན། དེ་ནི་ད་ཅི་ཟེར་ཅིན་ད་འཁོར་བ་ལས་ངེས་འབྱུང་གི་ཚུལ་ཁྲིམས་སྲུང་སྟེ་འདུག་ག། ཁམས་གསུམ་འཁོར་བའོ་སྐྱོན་གྱི་རང་བཞིན་ཡིན་པ་ཤེས་ཏེ་རེད་བ། ཁམས་གསུམ་འཁོར་བ་དེ་ལ་སྐྱོན་གྱི་རང་བཞིན་ཡིན་པ་ཤེས་ཏེ། ད་ཁམས་གསུམ་འཁོར་བའི་ཆོས་སུ་ང་དང་ད་ཅིག་གི་འདོད་ཆགས་ཞེ་སྡང་གཏི་མུག་ང་རྒྱལ་ཕྲག་དོག་ཁོང་ཁྲོ་ལ་སོགས་པ་ད་དེ་ཀུན་ཅོ་ཅེས་མི་རུང་བསམ་ནས་ང་དང་ཁྲིམས་སྲུང་ཅེས་པོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ཚང་མའི་སང་རྒྱལ་ཤོས་ང་དང་ཁྲིམས་སྲུང་ཅེས་པོའི་ཀ་ནས་ཆགས་ཀྱག། ཁམས་གསུམ་འཁོར་བ་ལས་ངེས་འབྱུང་སྐྱེ་ཅེས་པོའི་ཀ་ནས་དེ་གིས་ང་དང་སྐྱེ་བ་ཕྱི་མ་ལ་འབྲས་བུ་བཟང་པོ་དང་ལུས་རྟེན་བཟང་པོ་ང་དང་ཐོབ་ཐུབ་པ་མོ་གསུངས་ཏེ་འདུག་ག། འོ་ད་དེ་ནི་ཅིག་གི་ཕར་ཕྱིན་དྲུག་གི་ནང་ནས་ཡང་ད་ཅིག་གི་ཚུལ་ཁྲིམས་པོ་མ་ནི་ཁག་ཅན་ཆགས་ནོག། ཅི་ཟེར་ན་ང་དང་མི་ལུས་ཤིག་ཐོབ་དགོས་ན་མི་ལུས་ཐོབ་པའི་རྒྱུ་བོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ཚུལ་ཁྲིམས་ཡིན། ཚུལ་ཁྲིམས་པོ་ག་ནས་མིན་སྲུང་དགོས་ས་ཀྱང་རེད་བ། ཚུལ་ཁྲིམས་དེ་ནི་ཅིག་གི་མ་སྲུང་པ་ལ་སྦྱིན་པ་རྒྱ་ཆེན་པོ་ཧ་ལས་ཅེས་སི་སྦྱིན་པའི་མ་ནི་འཇིག་རྟེན་འཛམ་བུ་གླིང་གང་པོ་ད་འཛམ་བུ་གླིང་གང་པོ་དེ་ཅི་ཞིག་མ་ནི་ལ་དྭགས་གང་པོ་མ་ནི་ཅིག་གི་མི་ཞིག་ཡོང་སྟེ་མི་ཕྱུག་པོ་པ་ཕྱུག་པོ་ཞིག་ཡོང་སྟེ་ལ་དྭགས་གང་པོའི་མི་ཚང་མ་མ་ནི་སྦྱིན་པ་རྒྱ་ཆེན་པོ་ཞིག་བཏང་ན། དེ་གི་དེ་ནི་ཅིག་གི་ཚུལ་ཁྲིམས་སྲུང་སྟེ་མེད་ན། དེ་ཡང་དེ་ནི་ཅིག་གི་དེ་ང་དང་འབྲས་བུ་བཟང་པོ་ཞིག་ཐོབ་ཅེས་མ་ནོག་དེ་ལ། རེད་བ། སྐྱེ་བོ་ཚུལ་ཁྲིམས་རྐང་པ་ཆག་གྱུར་ན། སྦྱིན་པའི་ལོངས་སྤྱོད་ལྡན་ན་ངན་འགྲོར་ལྟུང་གསུངས་མཁན་ནང་བཞིན། ང་དང་ཚུལ་ཁྲིམས་མི་རྐང་པའོ་ཆག་སོང་ན་ཕ་རོལ་ཏུ་ཕྱིན་པ་དྲུག་གི་ནང་ནས་ཚུལ་ཁྲིམས་པོ་མ་སྲུང་ན་གཞན་ཕ་རོལ་ཏུ་ཕྱིན་པ་ལྔ་ཀ་བོ་ཅོ་མཁན་ཅོ་ན་ཡང་ཚུལ་ཁྲིམས་མ་ཅོ་ན་ སྐྱེ་བ་འདི་གི་ཕྱི་མ་ངན་འགྲོ་བ་སྐྱེ་ནོག་གསུངས་ཏེ་འདུག་ག། ངན་འགྲོ་ཟེར་ན་ང་དང་ད་དུད་འགྲོ་སེམས་ཅན་ཀུན་ལ་སྐྱེ་ནོག་ཟེར་ཏེ་ནོག། དེ་ནི་མི་ཀུན་ནི་བསམ་མ་འགྲུབ་པ་ཅི་ནི་དེ་ནི་སྦྱིན་པ་བོ་རྒྱལ་ལ་མ་བྱེད་འདུག་ག། སྦྱིན་པ་བཏང་ནི་རྒྱལ་ལ་མ་བྱེད་འདུག་ག། ངན་འགྲོ་བ་སྐྱེ་རུག་ཟེར་ཏེ་ཡང་ཐེ་ཚོམ་ཡོང་ཆོག་ཅི་ཟེར་ནོག། དེ་ད་ཅིག་གི་སྦྱིན་པ་ང་དང་ཅིག་གི་ངན་འགྲོ་ལ་སྐྱེ་ན་ཡང་ངན་འགྲོ་ཡང་ཁ་ཅིག་སེམས་ཅན་ཁ་ཅིག་ཡོང་བ་མི་རུག་ག། ནང་དེ་རིང་བླ་མ་ཀུན་ནི་གཟིམ་ཁྱི་དེ་ན་ནང་བཞིན་དེ་ནི་ཅིག་གི་མི་ཕྱུག་པོ་ཀུན་ནི་ཁྱི་ཀུན་ད་ནི་རྟ་དང་དེ་ནི་ཅིག་གི་སེམས་ཅན་ཀུན་པ་སྐྱིད་པོ་ཅོས་སེ་བོ་མི་རུག་ཧ་ལས་ཅི་ཟེར་སྐྱིད་པོ་རུག་བ། ག་རི་ཟེར་ན་ནི་ག་རི་མི་འདྲ་མི་འདྲ་འཇིགས་པའི་ནང་ཁྱེར་ནོག། གནམ་གྲུའི་ནང་ཁྱེར་ནོག། ཡིན་ནའི་དུད་འགྲོ་ཁོ་རང་ལ་ཅི་ཤེས་ཟེར་འགྲོ་བ་ཡིན་ན་ཡང་ད་ཅིག་མ་ནི་བདེ་མོ་བཅོས་སེ་མ་ནི་སྐྱིད་པོ་བཅོས་སེ་འདུག་ས་ཡན་ཆད་ནི་རེད་བ། མ་ནི་ཅིག་གི་མ་ནི་ཁྱི་ཀུན་ལ་ཡང་མ་ནི་ཅིག་གི་ཞབས་ཕྱི་རེ་རེ་ཡོང་བ་མི་རུག་བ། སོང་པ་སང་དེ་ཀུན་ང་དང་ཅི་ཡོང་ཟེར་ནོག་ཟེར་ན་སྦྱིན་པའི་འབྲས་བུ་ཡིན་ནོག་བ། སྦྱིན་པའི་འབྲས་བུའི་ཞག་ཏུ་དེ་ཟུག་ཞིག་སྐྱིད་པོ་ཡོང་སོང་ཡིན་ན་ཡང་ལུས་རྟེན་པོ་མ་ཐོབ་ཐོག་པ་ཅི་ཡ་ཟེར་ན་ཚུལ་ཁྲིམས་མ་སྲུང་བ་ནི་ཞག་སི་ལུས་རྟེན་པོ་མ་ཐོབ་པ་ནོག། སོང་པ་སང་ང་དང་མི་ལུས་ཅིག་ཐོབ་དགོས་ན་སྐྱེ་བ་སྟིང་མ་རྣམས་སུ་ང་དང་ཚུལ་ཁྲིམས་པོ་མེད་པའི་མ་ནི་ཡོང་ཅེས་ཁོ་རང་མེད་དེ་ནོག། མི་ལུས་ཐོབ་ཅེས་པོ་ང་དང་དག་ས་ལུས་རྟེན་ཅིག་ཐོབ་སྟེ་འདུག་ག་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་ཞིག་དེ་བོ་ང་དང་སྐྱེ་བ་སྔ་མ་རྣམས་སུ་ད་ཚོགས་བསགས་སྒྲིབ་པ་སྦྱང་དང་ཞུ་མ་དགོས་པ་དེའི་ཐོག་ལ་ཚུལ་ཁྲིམས་པོ་སྲུང་དེ་ནོག། ཚུལ་ཁྲིམས་སྲུང་དང་ནི་ཞེས་སི་ང་དང་དེ་ནི་ཅིག་གི་ཚེ་འདི་ལ་ང་དང་མི་ལུས་ཐོབ་དེ་ནོག་བ། ད་སྐྱེ་བ་ཕྱི་མ་ཚོགས་ཤིག་ལ་ལུས་རྟེན་ཐོབ་དགོས་ན་ཚུལ་ཁྲིམས་སྲུང་དགོས་ས་ནོག་རོ། ཚུལ་ཁྲིམས་དེ་ལ་ད་ང་དང་དུས་རྒྱུན་ཞུ་བ་ཚོགས་སེ་ང་དང་ད་ཅིག་གི་བླ་མ་གྲྭ་པ་དེ་ནི་ཅིག་གི་དགེ་སློང་དེ་ནི་ཅིག་གི་དགེ་ཚུལ་ལ་ཡིན་ན་ཡང་དེ་ནི་ཅིག་གི་སྤང་བྱ་རགས་པ་བཅུ་ཟེར་རིན་ཅིག་ན་ཡང་དེ་ཅིག་གི་སྤང་བླང་གི་རྣམ་གཞག་ཞིག་ཡོད་ཀྱག། དེ་ནས་ནང་བཞིན་དགེ་སློང་ཚོགས་ཤིག་ལ་ཡིན་ན་ཡང་འདུལ་ཁྲིམས་253ཟེར་རིན་ཅིག་ན་ཁྲིམས་བཅོ་དང་མི་ཆོག་གོ་ཅི་ཟེར་མ་ནི་250ཐལ་ཅིག་ཡོད་ཀྱག། དེ་ནས་ནང་བཞིན་དགེ་སློང་མ་ལ་ཀྱང་དགེ་སློང་མ་ཟེར་ན་ད་དགེ་སློང་དེ་ནི་ཅིག་གི་ད་ཅིག་གི་བཙུན་མ་ཟེར་ན་རེད། དེ་ཀུན་དགེ་སློང་སྒྲུབ་པ་ཙམ་དང་མི་རུང་བ་ཁ་ཅིག། འོ་ད་དེ་ཀུན་ལ་དེ་ནི་ཅིག་གི་ཁྲིམས་བཅོ་ཆོག་དང་མི་ཆོག་པོ་མ་ནི་ཅིག་གི་དགེ་སློང་ཀུན་ནི་སང་དེ་ནི་ཅིག་གི་མ་ནི་འདྲ་པར་ཡོད་ཀྱག། མ་ནི་ཁྱད་པར་ཡོད་ཀྱག། སོང་པ་དང་མ་དེ་ནི་ཅིག་གི་ད་བཅོ་ཆོག་མི་ཆོག་ཟེར་ཅེས་མང་པོ་ཡོད་ཀྱག་པ། ད་ང་དང་སྐྱེ་བོ་ཕལ་པ་ཀུན་ཅང་བཅོ་ཅེས་མ་ན་ཚུལ་ཁྲིམས་སྲུང་ཅེས་མ་ན། འོ་ད་དེ་ནི་ཅིག་གི་དགེ་ཚུལ་བོ་ནི་དེ་ནི་ཅིག་གི་སྤང་བྱ་རགས་པ་བཅུ་ཟེར་རིན་ཅིག་ན་ཁྲིམས་སྲུང་བ་ཚར་འདུག། དགེ་སློང་ཀུན་ནི་འདུལ་ཁྲིམས་250སྲུང་འདུག། དེ་ནི་ཅིག་གི་དགེ་སློང་མ་ཀུན་ནི་ཀྱང་དེ་བས་མང་ང་སྲུང་འདུག། ད་ང་དང་སྐྱེ་བོ་ཕལ་པ་དེ་ནི་ཅིག་གི་དེ་བོ་ཅི་བཅོ་ཡིན། ད་ཚུལ་ཁྲིམས་སྲུང་ཅེས་མ་ན་ཚུལ་ཁྲིམས་མ་སྲུང་ན་དེ་ནི་ན་ཟུག་འདུག་ཅི་ཡིན་ན་ཟེར་ན་ང་དང་སྐྱོན་ཆེན་མོ་ཞིག་སོང་དེ་ནོག་བ། ཅི་ཟེར་ན་སྐྱེ་བ་ཕྱི་མ་ལ་ང་དང་ལུས་རྟེན་ཐོབ་ཅེས་སི་རེ་བ་ཁོ་རང་མི་རུང་བ། ད་ཚུལ་ཁྲིམས་མ་སྲུང་ན་ད་ཚུལ་ཁྲིམས་སྲུང་ཡིན། ད་ག་ཟུག་ཞིག་ལ་སྲུང་ཡིན། ང་དང་སྐྱེ་བོ་ཕལ་པ་ཀུན་མདོར་བསྡུས་ཏེ་ཞུས་ན་རེ་བ་ང་དང་ད་དེ་ལ་དེ་ནི་ཅིག་རྒྱས་བསྡུས་གཉིས་ཚོགས་ཤིག་ཡོད་ཀྱག། ང་དང་སྐྱེ་བོ་ཕལ་པ་ཀུན་ཚོགས་ཤིག་ལ། ཀ་བོ་ད་དེ་ནི་ཅིག་གི་བསྡུས་པ་ཚོགས་ཤིག་ཟེར་ན་ང་དང་དེ་ནི་ཅིག་གི་ང་དང་བསྙེན་གནས་སྨྱུང་གནས་ཟེར་ཏེ་ང་དང་བཞུགས་ས་མེད། ད་དེ་འོ་མ་ང་དང་ཚུལ་ཁྲིམས་སྐྱེ་བོ་ཕལ་པ་ཀུན་ནི་ཕའི་ཚུལ་ཁྲིམས་སྲུང་ཅེས་སི་ད་ཅིག་གི་ལམ་བསྡུས་པ་ཚོགས་པོ་དེ་བོ་ཡིན་ནོག། འོ་ད་དེ་ནི་ཅིག་གི་ད་ང་དང་བར་བར་ལ་རོ་ང་དང་ཚེས་བཟང་དུས་བཟང་སྐབས་སུ་རང་ལ་བསྙེན་གནས་སྨྱུང་གནས་ལ་བཞུགས་སེ་ཚུལ་ཁྲིམས་སྲུང་ན་རྒྱལ་ལ་ཤོས་དེ་ནོག། ང་དང་སྐྱེ་བ་ཕྱི་མའི་ཕའི་ལུས་རྟེན་ཐོབ་ཅེས་སི་རེ་བ་ཆེན་མོ་ཡོད་དེ་ནོག་བ། ད་དེ་ནི་ཅིག་གི་ང་དང་བསྙེན་གནས་སྨྱུང་གནས་བཞུགས་ས་ནི་ང་དང་དེ་ཅིག་གི་བཅོ་ཆོག་དང་མི་ཆོག་ཟེར་ང་དང་གནས་སྟངས་ཤིག་ཡོང་མི་རུང་། དེ་ཀུན་ཚུལ་བཞིན་དུ་ང་དང་ལག་ལེན་བཅོས་སེ་ང་དང་སྐྱེ་བོ་ཕལ་པ་ཞིག་ཡིན་ན་ཡང་མ་ནི་ཅིག་གི་ཐ་མའི་ཐ་མ་མ་ནི་སྐྱེ་བོ་ཕལ་པའི་ནང་ནས་མ་ནི་ཆོས་དུས་རྒྱུན་ཆོས་མང་པོ་ཞིག་ཅང་བཅོ་མཁན་ནི་མི་ཞིག་མན་ན་ཡང་འོ་ད་དེ་ནི་ཅིག་བསྙེན་གནས་སྨྱུང་གནས་ཞིག་ཙ་པིག་ཙ་པིག་འདུག་ཐུབ་པ་ཞིག་ད་ག་ལ་མི་བཅོ་དགོས་སམ། ད་དེ་ཟུག་ཞིག་འདུག་ཐུབ་སྟེ་མེད་ན་ནི་སྐྱེ་བ་ཕྱི་མ་ལ་ལུས་རྟེན་ཟེར་སྐམ་པོ་ལ་རེ་བ་ཁོ་རང་ང་དང་མ་བཅོ་ན་འགྲིག་གི་ནོག། ཐོབ་བའང་ཐོབ་པ་མ་ནོག་རེ་བ། འོ་ད་དེ་ཙང་ད་དེ་བསྙེན་གནས་སྨྱུང་གནས་པོ་ད་ཁོ་རང་ད་བར་བར་ལ་འདུག་ཅེས་ཞིག་སོང་བ་རེ་བ། བར་བར་ལ་འདུག་ཅེས་ཞིག་སོང་བ། ད་དེ་མ་ཡིན་ད་དེ་ཟུག་ཞིག་མ་བྱེད་འདུག། ད་ངས་མ་ནི་ཅིག་གི་ད་དགེ་སློང་ནི་ངས་ཡོང་ཅེས་དཀགས་པོ་འདུག། དགེ་སློང་མ་བུ་མོ་ཞིག་ཡིན་ན་ད་དགེ་སློང་མ་ནི་ངས་དཀགས་པོ་ཡིན་ཅེས་འདུག། མ་ནི་བཅོ་ཆོག་དང་མི་ཆོག་མ་ནི་400 200རེ་ཐལ་ཅིག་འདུག། ད་དེ་ནི་མ་དཀགས་པོ་ཡིན་ཅེས་འདུག། ཡོང་ཅེས་མི་རུག། ད་དགེ་ཚུལ་དེ་ཡང་ད་དཀགས་པོ་ཡིན་ནོག། མ་ནི་སྲུང་ཅེས་མང་པོ་འདུག། དེ་ཡང་ཉན་ཅེས་མི་རུག། ད་ངས་ཅིག་གི་ཅི་ཞིག་བཅོ་ཡིན་བསམ་ན་ད་མ་ནི་མེད་ཀྱང་ཟེར་ན་དེ་ཟུག་མ་ནོག། ང་དང་ཡོད་དེ་ནོག། ང་དང་མི་ཚེ་གང་པོའི་རིང་ལ་ངས་ཁྲིམས་ཅིག་སྲུང་ཡིན་བསམ་ན། དགེ་བསྙེན་གྱི་སྡོམ་པ་ཞུས་ཏེ་ང་དང་དགེ་བསྙེན་བཅོ་དགོས་ས་ནོག། དགེ་བསྙེན་བཅོ་ཐུབ་པ་ཡིན་ན་དགེ་བསྙེན་དེ་ལ་སྲུང་བྱ་ཡན་ལག་ལྔ་མ་ནི་མེད་ཀྱག། བཅོ་ཆོག་དང་མི་ཆོག་ཟེར་མཁན་པོ་རེ་བ་ལྔ་ཞིག་མ་ནི་མེད་ཀྱག། ད་དེ་ལྔ་བོ་སྲུང་ཐུབ་ན་ང་དང་ཚང་མའི་སང་ད་ཅིག་གི་མི་ཕལ་པ་ཞིག་ཡིན་ཅེས་ཚང་མ་ལ་ད་དེ་ཚང་མའི་སང་རྒྱལ་ཤོས་སོང་དེ་ནོག་མ་ནི་རེ་བ། ཁོ་ག་ནས་མི་གྲྭ་པ་ཞིག་བཅོ་དགོས་ཤེས་ཞིག་དང་དེ་ནས་ཅིག་གི་བཙུན་མ་ཞིག་བཅོ་དགོས་ཤེས་ཞིག་མི་རུག་པ། བཅོ་ཐུབ་ན་ད་ཅི་ཡང་རྒྱལ་བ་རེ་བ། ཡིན་ན་ཡང་ད་མདང་དེ་རིང་དུས་ས་བཅོ་མཁན་ན་ཡོང་བ་མི་རུག་པ། ཆོས་ལ་དེ་ནས་ཅིག་གི་དོན་གཉེར་ཆུང་བ་ཆུང་བ་ཆུང་བ་ཆ། དད་པ་ཆུང་བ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 ་ཆ། དོན་དུ་རང་གི་བསོད་ནམས་པོ་ཉམས་ཡིན་ཉམས་ཡིན་ཉམས་ཡིན་སོང་། བསོད་ནམས་པོ་ཉམས་སོང་ན་དེ་ནས་ཅིག་གི་འབྲས་བུ་བཟང་པོ་ཁོ་ན་ཡོང་བ་མ་ནོག། རང་ཐོབ་པ་མ་ནོག། འོ་ད་ཅིག་གི་བསོད་ནམས་ཡང་འཕེལ་ཆེས་ཤིག་དང་འབྲས་བུ་བཟང་པོ་ཐོབ་དགོས་ཟིན་བསམ་ན་ང་དང་ཅི་བཅོ་དགོས་ས་ནོག་ཟེར་ན། འོ་ད་དག་ས་ཞུ་བ་ཙོགས་ལ་དེ་ནས་ཅིག་གི་མི་ཚེ་གང་པོའི་རིང་ལ་དགེ་བསྙེན་གྱི་སྡོམ་པ་ཞུས་ཏེ་དགེ་བསྙེན་གྱི་དེ་ནས་ཅིག་གི་ད་ཁྲིམས་པོ་སྲུང་དགོས་ས་ནོག། དགེ་བསྙེན་གྱི་ཁྲིམས་དེ་ལ་ལྔ་མ་ནི་མེད་ཀྱག། ད་རེ་བ་ལྔ་ང་དང་ད་ཅིག་ཉན་མི་ཐུབ་ཅི་ཞིག་མ་ནི་མེད་དེ་ནོག། ཉན་ཐུབ་པ་ནོག། ལྔ་བོ་ཅི་ནོག་རེ་བ་ཟེར་ན། སྲོག་གཅོད་པ་སྤངས་པ་གཅིག་རེ་བ། ང་དང་མི་ཚེ་གང་པོའི་རིང་ལ་སྤང་ཅེས་ཨིན་ནོག། སྲོག་གཅོད་པ་ཤ་ཟ་ཅེས་ཨིན་ནོག་མི་ཚེ་གང་པོའི་རིང་ལ་སྤང་ཅེས་ཨིན་ནོག། སྤང་མཁན་ཡང་ཡོད་ཀྱག། ང་དང་ལ་དྭགས་ས་ན་མ་མང་པོ་ཡོད་ཀྱག། བེ་ཇི་ཊེ་རི་ཡན་ན་བཞུགས་མཁན་མ་མང་པོ་ཡོད་ཀྱག། མ་རྗེས་སུ་ཡི་རང་རེ་བ། ད་རུང་ཡིན་ན་ངས་ཅིག་བཅོ་ཡིན་བསམ་ན་ཆོས་ཤིག་རྒྱལ་ལ་སྒྲུབ་ཡིན་བསམ་ན། འོ་ད་དེ་ནས་ཅིག་སྲོག་གཅོད་པ་མགོ་མ་དེ་སྤང་དགོས་ས་ནོག། སེམས་ཅན་ལ་གནོད་པ་བཅོ་ཅེས་དང་ཤ་ཟ་ཅེས་དང་སྲོག་བཅད་ཅེས་ཀུན་སྤང་དགོས་ས་ནོག། དེ་ནེ་གཉིས་པ་བོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ང་དང་རྫུན་བཤད་ཅེས་རེ་བ་རྫུན་བཤད་ཅེས་སྤང་དགོས་ས་ནོག། དཀགས་པོ་ཅང་མི་རུག་པ། གསུམ་པ་བོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ང་དང་རྐུན་མ་རྐུ་ཅེས་སྤང་ཅེས་ཨིན་ནོག། དེ་ཡང་སྤང་ཉན་ཅེས་ཨིན་ནོག། ང་དང་སྤང་མི་ཐུབ་ཅེས་ཞིག་མ་ནེ་མེད་དེ་ནོག། བཞི་པ་བོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་འདོད་པ་སྤྱོད་པ་སྤང་དགོས་ས་ནོག། འདོད་པ་སྤྱོད་པ་སྤང་ཟེར་ཟ་ནེ་ང་དང་དེ་ནེ་ཅིག་གི་འཇིག་རྟེན་ཕལ་པ་ལ་རང་གི་མནའ་མ་ཡོང་ནོག། མག་པ་ཡོང་ནོག། ད་དེ་ཀུན་ལ་ང་དང་གནས་བཟང་པོ་ལ་འདོད་པ་སྤྱོད་པ་སྤང་ཅེས། དུས་བཟང་པོ་ཀུན་ནི་ནང་འདོད་པ་སྤྱོད་པ་སྤང་ཅེས། འོ་ད་དེ་ནེ་ཅིག་གི་ཚེས་བཟང་དུས་བཟང་གནམ་གང་ས་ག་ཟླ་བ་ཟེར་ལ་སོགས་ད་དེ་དུས་ཀུན་ནི་ནང་ཁྲིམས་སྲུང་བ་མཛད་དེ་དེ་ནེ་ཅིག་གི་རང་གི་མག་པ་མནའ་མ་ཨིན་ན་ཙ་པིག་སོ་སོ་འདུག་ཅེས་རེ་བ། ཁྲིམས་སྲུང་སྟེ་འདོད་པ་མི་སྤྱོད་ཅེས་མདོར་ན། བཞི་སོང་བ་ད་དྲུག་པ། ལྔ་པ་ཐ་མ་བོ་ང་དང་ཆང་བོ་ཨིན་ནོག། ཆང་བོ་སྤང་དགོས་ས་ནོག་ང་དང་རོ། ཆང་བོ་རྒྱལ་ལ་མ་ནོག། ཆང་ལ་ཡོན་ཏན་ཅིག་ཅང་མེད་དེ་ནོག། ཆང་དང་ཐ་མག་གཉིས་ཀ་ཙོགས་ཨིན་ནོག། སོང་པ་སང་ཆང་དེ་ཡང་སྤང་དགོས་ས་ནོག། ཆང་དེའི་ཞག་སྟེ་ང་དང་འཇིག་རྟེན་ནི་ནང་དེ་ནེ་ཅིག་ཙམ་ཞིག་གི་དེ་ནེ་ཅིག་གི་གནོད་སྐྱལ་ཆེན་མོ་ཡོང་འདུག། རང་གི་ཕྲུ་གུ་ཀུན་ལ་གནོད་སྐྱལ་ཡོང་འདུག། རང་གི་ཁང་པའི་ནང་གནོད་སྐྱལ་ཆེན་ཅིག་ནང་ཡོད་དེ་ནོག། འོ་ད་དེ་ནེ་ཡར་རྒྱས་སང་ཆ་མ་ནོག། རང་གི་གཟུགས་ཁམས་ནང་དེ་ནེ་ཅིག་གི་གནོད་ད་ནོག། ཚེ་ཡང་ཐུང་ཆ་ནོག། འོ་ད་དེ་ནེ་དེ་ན་ནང་བཞིན་དེ་ནེ་ཅིག་གི་རྒྱུ་ནོར་ལོངས་སྤྱོད་ཀུན་ནང་ཟ་ད་ནོག། འོ་ད་དེ་ནེ་འོ་ཞེས་ག་རི་བཏང་ཆ་ན་ནི་ར་རོ་ཡིན་ཅིག་ན་ག་རི་བཏང་ཆ་ན་ག་རི་བོ་དེ་འོ་ཞེས་རྒྱབ་སྟེ་རང་ཤི་མི་གཞན་ན་ཡང་དེ་ནེ་ཅིག་གི་འཆི་བདག་གཤིན་རྗེ་ཁ་ལ་སྐྱེལ་ཅེས་སི་ཉེན་ཁ་ཆེན་མོ་ཡོད་དེ་ནོག། སོང་པ་སང་ཆང་དེ་ལ་ཡོན་ཏན་ཅིག་མ་ནེ་མེད་དེ་ནོག། སྐྱོན་ཅིག་མ་ནེ་མེད་དེ། སོང་པ་སང་ང་དང་དེ་ལྔ་བོ་རེ་བ། སྲོག་གཅོད་པ། མ་བྱིན་པ་ལེན་པ། དེ་ནེ་ཅིག་གི་རྫུན་སྤང་བ། དེ་ནེ་ཅིག་གི་གནས་མ་ཡིན་པ་དང་དུས་མ་ཡིན་པ་ཚེས་བཟང་དུས་བཟང་ལ་འདོད་པ་སྤྱོད་པ་སྤང་བ། དེ་ནེ་ནང་བཞིན་དེ་ནེ་ཐ་མ་བོ་ཆང་སྤང་བ། ད་དེ་ལྔ་པོ་ང་དང་ག་ནེ་མི་སྲུང་ཐུབ་པ་ཞིག་ཅོ་དགོས་ས་ནོག། ཡང་མི་ཁ་ཅིག་ལ་དཀགས་པོ་ཚོར་ཅེན་པ་དེ་ཡང་། ད་ཡིན་ན་ཡང་ད་དེ་དཀགས་པོ་ཚོར་ན་ང་དང་ཐབས་ཤེས་ཡོད་དེ་ནོག། ཅི་ཅོ་དགོས་ས་ནོག་ཟེར་ན་དེ་ལྔ་ནང་ནེ་རེ་རེ་ནེ་རེ་ཅོས་སེ་ཀུ་ལེ་ཀུ་ལེ་ཀུ་ལེ་སྤང་ཅེས། དང་པོ་དེ་ལྔ་ཀ་སྤང་ཅེས་སོ། འོ་ད་དེ་ནེ་ཅིག་གི་ང་དང་སྣ་གཅིག་གཅོད་པའི་དགེ་བསྙེན། དེ་ནེ་ཅིག་གི་སྣ་གཉིས་ད་ཅིག་གི་གཅོད་པའི་དགེ་བསྙེན་ཟེར་བ་ད་དེ་ཟུག་ཞིག་མོལ་ཅེས་སུ་ཡོད་ཀྱག། ཆོས་སི་ནང་གསུངས་ཏེ་ཡོད་ཀྱག་པ། ཡིན་ན་ཡང་ཁ་ཅིག་རེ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 ་ཅོས་སེ་སྤང་མཁན་ཡོད་ཀྱག། དེ་ཟུག་དེ་ཟུག་ཅོས་སེ་དེ་ལྔ་ཀ་སྤང་ན་འགྲིག་དེ་ནོག་རོ་བ། ཆོག་ཤེས་ཀ་ཚང་མ་མ་ཡོང་ན་འོ་ད་དེ་ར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 ེ་ཅོས་སེ་སྤང་ན་འགྲིག་དེ་ནོག། མ་རྒྱལ་ལ་ཞུ་དེ་ནོག། སོང་པ་སང་ད་དེ་སོང་ན་ཚུལ་ཁྲིམས། དེ་ཕྱིར་སྲིད་པའི་འདུན་པ་མེད་པ་ཡི། ཚུལ་ཁྲིམས་སྲུང་བ་རྒྱལ་སྲས་ལག་ལེན་ཡིན། ཚུལ་ཁྲིམས་སྲུང་ཅེས་པོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་རྒྱལ་སྲས་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ཀུན་ནི་ལག་ལེན་ཡིན་ནོ་གསུངས་ཏེ་འདུག་ག། ང་དང་ཚང་མའི་ལག་ལེན་ཡིན་ནོ། རྒྱལ་སྲས་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་གཅིག་པོ་མ་ཡིན་པའི་རྒྱལ་སྲས་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ཟེར་ན་ངས་མདང་ཞིག་ཞུ་བ་ཙོགས་ལ་སེམས་ཅན་གཞན་ལ་གནོད་པ་མ་བཅོས། སེམས་ཅན་གཞན་ལ་ཕན་ཐོགས་བཅོ་མཁན་ནི་གང་ཟག་ཞིག་ཡོད་ན་དེ་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ཡིན་ནོ་ཞུ་རུ་བ། སོ་སོ་སྐྱེ་བོའི་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ། སོ་སོ་སྐྱེ་བོའི་ས་ལས་འདས་པ། དེ་ནི་ཅིག་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ཡོད་ད་ཡོད་ཀྱག་པ་ཡིན་ན་ཡང་ང་དང་སོ་སོ་སྐྱེ་བོའི་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ཡིན་ནོ་ལ་སེམས་ཅན་གཞན་ལ་གནོད་པ་བཅོ་བ་མ་ནོ། སེམས་ཅན་གཞན་ལ་ཕན་ཐོགས་བཅོ་བ་ནོ། ང་དང་དུས་རྒྱུན་དེ་ནི་ཅིག་ཁ་ཏོན་དགེ་སྦྱོར་བཅོ་ས་ནི་མ་ནམ་མཁའ་དང་མཉམ་པའི་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཟེར་འདུག་ག། དེ་ཚིག་ཟེར་མཁན་ནང་བཞིན་ལ་སེམས་ནང་བསམ་དགོས་ས་ནོ། སེམས་ཅན་གཞན་ལ་གནོད་པ་མི་བཅོ་ཡི། སེམས་ཅན་གཞན་ལ་ཕན་ཐོགས་བཅོ་ཡི་ནི་བསམ་སྟེ་སེམས་ཅན་གཞན་བདེ་བ་ཐོབ་པར་ཤོག། སེམས་ཅན་གཞན་སྡུག་བསྔལ་བྲལ་བར་ཤོག་ཟེར་ཡིན་ཅིག་ན་རེ་བ། སེམས་ནི་དངོས་སུ་བསམ་པ་ནང་བཞིན་ལ་དོན་དངོས་སུ་ལག་ལེན་ལ་ཡང་སེམས་ཅན་ལ་དངོས་སུ་གནོད་པ་མ་བཅོ་བར་ཕན་ཐོགས་བཅོ་དགོས་ས་ནོ། ཁ་ནི་གཅིག་པོ་ཟེར་ཏེ་མ་ནི་གཅིག་གི་ཙོག་ཙོག་བཅོས་སེ་སྡོམ་པ་སྟོན་མཁན་ལག་པ་མ་ནི་རེ་སྐོར་ཁྲང་དེ་ནི་གཅིག་གི་ལག་སྐོར་མ་ནི་རེ་སྐོར་ཏེ་འོ་ད་སེམས་ཅན་ལ་གནོད་པ་བཅོ་ཡིན་འདུག་ན་ཕན་ཐོགས་ཅང་མ་ཆགས་ནོ། ཚང་མ་སང་ལག་སྐོར་མ་ནི་ཁུར་བ་ནང་བཞིན་སྐོར་ར་སྐོར་བ་ནང་བཞིན་མ་ནི་སྟོན་པ་ནང་བཞིན་ལ་སེམས་ཅན་ལ་དངོས་སུ་གི་སེམས་ནི་བརྩེ་བ་དང་བྱམས་པ་གནོད་པ་མི་བཅོ་ཅེས་སི་བསམ་པ་ཡོང་དགོས་ས་ནོ། རེད་བ། འོ་དེ་རེད། ད་དེ་ཟུག་ཞིག་ཡོད་མཁན་ནི་གང་ཟག་དེ་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ཡིན་ནོ། བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ཟེར་ན་སོ་སོ་དམིགས་བསལ་ཅིག་ཡོང་བ་མ་ནོ། ང་དང་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ག་ནས་འགྱུར་ངེས་ནི། འགྱུར་ཐུབ་པ་མ་ནོ་བསམ་མ་ནོ་བ། མི་དགོས་ནི་མ་ནོ། ང་དང་ཉན་ཐུབ་ཅེས་ཡིན་ནོ། སོ་སོ་སྐྱེ་བོའི་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་དེ་ནི་ང་དང་ཡང་ས་གོང་མ་བོ་ལ་ཆ་ཐུབ་པ་ནོ་བ། སོང་པ་སང་ང་དང་གོ་མ་ཁྱེར་ཏེ་ང་དང་འོ་སེམས་ཅན་གཞན་ལ་གནོད་པ་མི་བཅོ་བསམ་སྟེ་དེ་ཡང་ཚུལ་ཁྲིམས་ཅིག་ཡིན་ནོ་བ། ང་དང་ཚུལ་ཁྲིམས་ཅིག་ཟེར་པོ་ག་ནས་མི་དེ་ནི་ཅིག་གི་བདག་ས་གོང་དུ་ཞུས་ཀ་ནང་བཞིན་ལ། ཅིག་གི་དགེ་བསྙེན་གྱི་སྡོམ་པ། དགེ་ཚུལ་གྱི་སྡོམ་པ། དགེ་སློང་གི་སྡོམ་པ་གཅིག་པོ་མ་ཡིན་པ། འོ་ད་དེ་ནི་ཅིག་གི་དེའི་ཚུལ་ཁྲིམས་སྲུངས་སེ་སེམས་ཅན་ལ་གནོད་པ་མི་བཅོ་ཅེས་པོ་ང་དང་ཚུལ་ཁྲིམས་སྲུངས་སེ་མ་རྒྱལ་ལ་ཡིན་ནོ་རུ་བ། ཚང་མས་སང་རྒྱལ་ཤོག་དེ་བཞུགས་ཏེ་ནོ། སོང་པ་སང་ང་དང་སྦྱིན་པ་བཏང་ང་མཛད་དགོས་ས་ནོ། ཚུལ་ཁྲིམས་མང་སྲུང་དགོས་ས་ནོ། སོང་པ་སང་ང་དང་སྦྱིན་པ་བཏང་ན་ནི་ང་དང་རྒྱུ་ནོར་ལོངས་སྤྱོད་འབྱོར་ར་ནོ། རྒྱུ་ནོར་ལོངས་སྤྱོད་འབྱོར་དང་གནས་སྐབས་འཇིག་རྟེན་ནི་ནང་འདུག་སོ་ཡི་རིང་ལ་སྐྱིད་པོ་ཡོང་བ་ནོ། རྒྱུ་ནོར་ལོངས་སྤྱོད་མེད་ན་ནི་སྐྱིད་པོ་མེད་དེ་ཙོགས་སུ་ང་དང་འཇིག་རྟེན་ནང་ཐལ་ཡོང་བ། སོང་པ་སང་རྒྱུ་ནོར་ལོངས་སྤྱོད་དགོས་ན་སྦྱིན་པ་བཏང་དགོས་ས་ནོ། དཔེར་ན་ང་དང་ས་བོན་ཙོགས་ཤིག་ཀུ་ཤུ་ཞིག་དགོས་ཟིན་བསམ་ན། ས་བོན་ཅིག་བཏབ་སྟེ་དེ་ནི་ཅིག་དེ་ཆུ་ལ་སོགས་པ་ལུད་པོ་བཏབ་སྟེ་ད་ཁོ་དེ་ནི་ཅིག་ཀུ་ཤུ་ཅིག་ཡོང་བ་མ་ནི་ཁོ་རང་མིག་བཙུམ་སྟེ་འདུག་སྟེ་དེ་ལག་པ་ཀུ་ཤུ་ཅིག་བསམ་སྟེ་འདུག་ན་ཁོ་ཀུ་ཤུ་ག་ནས་ཡོང་། ཡོང་ཅེས་ཅང་མེད་དེ་ནོག། དེ་ན་ནང་བཞིན་ལ་སྦྱིན་པ་དེ་རང་རྒྱུ་ནོར་ལོངས་སྤྱོད་དགོས་སེ་དགོས་སེ་བསམ་སྟེ་ལག་པ་སྐྱེ་ང་དང་གནམ་ནས་བབས་ཏེ་ཡོང་ཅེས་ཞིག་མི་སྐྱབས་རྒྱུ་ནོར་ལོངས་སྤྱོད་དགོས་ར་བ། འོ་ད་དེ་ནི་ཅིག་རང་གིས་སྒྲུབ་དགོས་ས་ནོག། རང་གིས་བསག་དགོས་ས་ནོག། སྦྱིན་པ་བཏང་དགོས་ས་ནོག་ར་བ། འོ་དེ་སོང་ད་སྦྱིན་པ་དང་ཚུལ་ཁྲིམས་ཟེར་ནི་ཅིག་ནང་ད། དེ་སོང་ཡ་ད་དུས་ཚོད་པོ་ཡང་ཚང་སྟེ་ཅི་འདུག་ག། འོ་དེ་སོང་དེ་ཤོད་སོང་པ་སང་ང་དང་ད་ཐོ་རེ་ཞུ་ཅེས་ཆ་འདུག། སོང་པ་སང་ད་རྒྱལ་སྲས་ལག་ལེན་ད་ཚར་གྱི་འདུག། སོང་པ་སང་ད་ ཞག་མ་གཉིས་གསུམ་ཅིག་གི་ནང་དེ་ནས་ཚར་འདུག། སོང་པ་སང་ད་སྒྲོལ་ཆོག་ནང་ཚང་མས་རྒྱ་ལ་སྦྱང་བ་མཛད་དེ་ཡོད་འགྲོ། ད་རུང་ཡིན་ན་ཡང་ང་དང་ཞག་མ་ཁ་ཅིག་གསལ་ཅེས་ཡིན་ནོག། ང་དང་ཡི་གེ་ཕུལ་ཅེས་ཡིན་ནོག་སྒྲོལ་ཆོག་པོ། སོང་པ་སང་ད་རུང་སྦྱང་བ་མཛད་དེ། དེ་ནས་ཅིག་གི་སྒྲོལ་མ་ཀུན་ད་མ་ནི་དེ་ཡང་ཟླ་གཅིག་དང་ཐལ་ཕེད་ཐལ་ཅིག་སོང་དེ་ནོག། མ་ནི་ཞག་དང་ཐོབ་སྟེ་ད་ལྟ་སྒྲོལ་མ་ཡིད་ལ་ངེས་ཏེ་ཡོད་འགྲོ། ང་དང་ཕྲུ་གུ་ཀུན་ཡང་མང་པོ་ཞིག་སིལ་འདུག་པ། ད་ཅིག་གི་དེ་ཀུན་ནི་སེམས་མ་ཡིད་ལ་ངེས་ཏེ་ཡོད་འགྲོ། སྒྲོལ་མ་ཟེར་ན་ད་མ་ནི་སྒྲོལ་མ་ཞིག་དེ་མོ་ཞིག་དེ་ནི་ཅིག་གི་སྒྲོལ་མ་ཞིག་གསུང་ཡིན་ཅིག་མ་ཡོད་ན་རང་དེ་ལྟས་དང་བླ་མ་གྲྭ་པ་བཙུན་མ་ཞིག་སུ་ཞིག་ཡང་སྒྲོལ་མ་གསུང་དེ་ཡོད་ན་རང་དེ་ག་འདྲ་འདྲ་སིལ་ཉན་ཅེས་པོ་ཡོད་ན་རང་གི་གོ་སྤ་ཞིག་གསུང་དེ་ནོག་པ། རང་གི་ཅི་ཟེར་ཕྱིན་ད་འི་ག་ད་ལན་ལོག་ཌའུན་ནང་ང་དང་སྒྲོལ་ཆོག་སྦྱངས་ཏེ་དེ་ནི་ཅིག་ཕན་ཐོགས་ཞིག་སོང་དེ་ནོག་པ། དེ་མ་ནི་ང་དང་འི་ལའིབ་པོ་བཏང་སྟེ་དོན་དག་ཞིག་ཅང་མ་སོང་པ། ང་འི་ཕེས་བུག་པོ་ལའིབ་ཅིག་བཏང་སྟེ་ང་མིང་ཐང་ཐོབ་ཅེས་ཞིག་དང་ང་དེ་ནི་ཅིག་ཀོ་མེན་མང་པོ་ཞིག་ཡོང་ཅེས་ཞིག་དང་ང་དེ་ནི་ལའིཀ་ཟེར་ཏེ་ད་ཟེར་ར་མི་རོ། འོ་དེ་ངས་འདང་ཟེར་ཡ་ཚོགས་ས་རེད། ང་དང་ཕྲུ་གུ་ཀུན་ནི་དེ་ནི་ཅིག་གི་བུ་ཚ་བུ་མོ་ནང་དེ་རེད་དེ་ཐད་པོ་ཅོ་རུ་ག། ལའིཀ་མང་པོ་ཞིག་ཡིན་ན་ཐད་པོ། ཀོ་མེན་མང་པོ་ཞིག་ཡིན་ན་པ་ཐད་པོ་ཅོ་རུ་ག། ང་ལ་ནི་དེ་ཟུག་ཞིག་ཅང་ཐད་པོ་བོ་ཅང་མེད། འོ་ད་དེ་ནི་ཅིག་གི་ཅི་ཟེར་ཕྱིན། འི་སྒྲོལ་ཆོག་པོ་དེ་ནི་ཅིག་གི་མ་འདོད་ང་དང་དགོན་པ་འདུག་ག་ནོ་ནི་ཞག་དང་ཁོ་ཅིག་གི་ལའིབ་བཏང་ཞིག་མ་བཏང་ཞིག་སྒྲོལ་མ་ནི་ཞག་དང་གསུང་ང་ནོ། སོང་པ་སང་འི་ད་ལན་དམིགས་བསལ་བཅོས་ཏེ་ད་ལོག་ཌའུན་ལ་ཚང་མ་དལ་པོ་བཅོས་ཏེ་འདུག། སོང་པ་སང་ཚང་མ་སྒྲོལ་ཆོག་ཞིག་བཏང་ཅེས་ཆ་ན། དེ་ནི་ཅིག་གི་ནད་ཡམས་དེ་ལས་ཡང་གྲོལ། ནད་ཡམས་དེ་ཡང་དེ་ནི་ཅིག་གི་མི་ཡོང་བ་ནད་ཡམས་མི་ཞི་ཐུབ་པ། འོ་ད་དེ་ནི་ཅིག་གི་ང་དང་དེ་ནི་ཅིག་གི་ནད་པོ་ཞི་ནོ་བསམ་སྟེ་ང་དང་འི་ཀ་ནི་དེ་ནི་ཅིག་གི་སྒྲོལ་ཆོག་ད་རུང་ཡིན་ན་ང་དང་གསུང་ཡིན་ཅིག་ནང་བཞུགས་ཅེས་ཡིན་ནོ། སོང་པ་སང་ང་དང་སྒྲོལ་མ་འོ་ད་ཁྱོར་ཐུབ་པ་ཅིག་ཅོ་དགོས་ས་ནོ་རོ་བ་ཚང་མས། དེའོ་ཤོད་ད་དེ་ནི་ཅི་འདུག་ད་ངས་མ་འདོད་ད་ཅིག་གི་ཨི་ཀ་ཀོ་མེན་འབྲི་མཁན་གོ་ནང་འདུག་པ་རེད། ད་ཅིག་གི་ཅི་ཟེར་ཕྱིན་ད་ངས་དེ་གོ་ནང་མ་ནི་མིང་སི་ལེན་ཅིག་ནང་སྒྲོལ་མ་དོན་ལ་དོ་བ་སྙིང་རྗེ་ཁྱེད་རང་ཚང་མ་ཨི་ཀ་ཅིག་གི་མེ་ཏོག་རེ་ཙོགས་རེ་ཀུ་ཤུ་རེ་ཙོགས་རེ་ད་ཅིག་གི་ ཡིད་ཀྱིས་སྤྲུལ་པའི་མཆོད་པ་ཟེར་ན་ད་དེ་ཟུག་ཞིག་ཡིན་འགྲོ་བ་རེད་བ། ད་དངོས་སུ་ཕུལ་རྒྱུ་ཅང་དགོས་ཤེས་སང་མེད་དེ་ནོ། དགོས་སང་མ་ནོ། ཨི་སེམས་ནས་བསམ་སྟེ་ཕུལ་ནང་འགྲིག་དེ་ནོ་བ། ང་དང་སེམས་ནས་སྤྲུལ་ཏེ་ཨི་ཀོ་མེན་གོ་ནས་ནང་ཀུ་ཤུ་རིགས་མེ་ཏོག་རིགས་ཡོང་འདུག་ག། འོ་ད་ཅིག་དེ་འོང་ནི་ན་བཀལ་དགོས་བ། དེ་འོང་བཀལ་མཁན་པོ་ཁྱེད་དེ་ནོ་ཡིད་ཀྱིས་སྤྲུལ་པའི་མཆོད་པ་ཡིན་ན་ཟོ་བའི་བཀལ་བ་མ་ཡིན་པ་རེད་བ། དེ་ལ་ཡང་ང་དང་ཆོས་སྤྲུལ་ཉན་ཅེས་སུ་ཀྱག་ཀ་མེ་ཏོག་ཞིག་དང་ཀུ་ཤུ་ཞིག་ཕུལ་ཚར་མ་གཏོགས་མི་གུན་ནི་དེ་ན་བསམ་མ་འགྲོ་བ་རེད་བ། ཀུ་ཤུ་ཞིག་ཕུལ་ཡིན་ད་ཅིག་མེ་ཏོག་ཞིག་ཕུལ་ཡིན་བསམ་དེ་རེད་བ། འོ་ད་དེ་ཟུག་ཞིག་དེ་དེ་ནི་ཅིག་གི་ཡིད་ཀྱིས་སྤྲུལ་པའི་མཆོད་པ་ཡིན་ནོ། དེ་ཀུན་རྒྱ་ལ་ཞུགས་དེ་ནོ་བ། ངས་དེ་མིང་ཀླད་པ་གཅིག་དང་མཉམ་པོ་ཚང་མའི་མིང་ལ་དེ་ནི་ཅིག་གི་སིལ་ཏེ་སྒྲོལ་མ་དོན་ལ་འགྲོ་བ། ཉེ་རང་ཀུན་ཚང་མ་དེ་ནི་ཅིག་གི་ནད་ཡམས་དེ་ལས་དེ་ནི་ཅིག་གི་ཞི་བྱེད་ནད་ཡམས་པོ་མི་ཡོང་ཅེས་ཤིག་དང་ནད་ཡམས་པོ་དང་འཇིག་རྟེན་ནི་ཁམས་ནང་ནས་མྱུར་དུ་དེ་ནི་ཅིག་གི་སྨན་རིགས་ད་ཅིག་གི་སྨན་ལ་མཁས་པ་ཡོད་མཁན་ཀུན་ནི་མགྱོགས་པ་དང་སྨན་ཅིག་བིང་བཅུག་ཟེར་ཏེ་ང་དང་སྨོན་ལམ་ ད་རུང་ཡིན་ན་ཡང་བཏབ་ཅེས་ཡིན་ནོ། ད་ཚང་མས་ཡང་བཏབ་པ་མཛད་དེ་རེད་བ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཨེ་མ་ཧོ། ངོ་མཚར་སངས་རྒྱས་སྣང་བ་མཐའ་ཡས་དང་། གཡས་སུ་ཇོ་བོ་ཐུགས་རྗེ་ཆེན་པོ་དང་། གཡོན་དུ་སེམས་དཔའ་མཐུ་ཆེན་ཐོབ་རྣམས་ལ། སངས་རྒྱས་བྱང་སེམས་དཔག་མེད་འཁོར་གྱིས་བསྐོར། བདེ་སྐྱིད་ངོ་མཚར་དཔག་ཏུ་མེད་པ་ཡི། བདེ་བ་ཅན་ཞེས་བྱ་བའི་ཞིང་ཁམས་འདིར། ཚེ་འདས་འདི་ནས་ཚེ་འཕོས་གྱུར་མ་ཐག། སྐྱེ་བ་གཞན་གྱིས་བར་མ་ཆོད་པར། འདི་རུ་སྐྱེས་ནས་སྣང་མཐའི་ཞལ་མཐོང་ཤོག། དེ་སྐད་བདག་གིས་སྨོན་ལམ་བཏབ་པ་འདི། ཕྱོགས་བཅུའི་སངས་རྒྱས་བྱང་སེམས་ཐམས་ཅད་ཀྱིས། གེགས་མེད་འགྲུབ་པར་བྱིན་གྱིས་བརླབ་ཏུ་གསོལ། ཏདྱ་ཐཱ། པཉྩེནྡྲི་ཡ་ཨ་བ་བོ་དྷ་ནཱ་ཡེ་སྭཱ་ཧཱ། ཕྱོགས་དུས་རྒྱལ་བ་སྲས་བཅས་དགོངས། ཚོགས་གཉིས་རྫོགས་ལ་རྗེས་ཡི་རང་། ཚེ་འདིའི་དུས་གསུམ་དགེ་བསགས་པ། དཀོན་མཆོག་གསུམ་ལ་མཆོད་པ་འབུལ། རྒྱལ་བའི་བསྟན་པ་འཕེལ་གྱུར་ཅིག། དགེ་བ་སེམས་ཅན་ཀུན་ལ་བསྔོ། འགྲོ་ཀུན་སངས་རྒྱས་ཐོབ་གྱུར་ཅིག། དགེ་རྩ་ཐམས་ཅད་གཅིག་བསྡུས་ཏེ། བདག་གཞན་རྒྱུད་ལ་སྨིན་གྱུར་ཅིག། སྒྲིབ་གཉིས་དག་ནས་ཚོགས་རྫོགས་ཏེ། ཚེ་རིང་ནད་མེད་ཉམས་རྟོགས་འཕེལ། ཚེ་འདིར་ས་བཅུ་ནོན་གྱུར་ཅིག། བྱེ་སྟེ། ལུས་རྟེན་འདི་ལ་སངས་རྒྱས་ཤོག། བྱང་ཆུབ་ཐོབ་ནས་ཇི་སྲིད་དུ། སྤྲུལ་པས་འགྲོ་བ་འདྲེན་པར་ཤོག། བདེ་བ་ཅན་གྱི་ཞིང་ཁམས་ན། སངས་རྒྱས་འོད་དཔག་མེད་པ་བཞུགས། སྨོན་ལམ་བཏབ་པའི་འཁྲུངས་ས་ཡི། ཞིང་མཆོག་འདི་རུ་སྐྱེ་བར་ཤོག། ན་མོ། འཁོར་བར་འཁོར་ཚེ་སྐྱེ་གནས་ཐམས་ཅད་དུ། ཆོས་ལ་བཟོད་པ་མ་ཐོབ་བར་དུ་ཡང་། ངན་སོང་གསུམ་དུ་ནམ་ཡང་མི་སྐྱེ་ཞིང་། མཐོ་རིས་མི་ཡི་ལུས་སུ་སྐྱེ་བར་ཤོག། མཐོ་རིས་མི་ཡི་ལུས་སུ་སྐྱེས་ནས་ཀྱང་། སྡིག་སྤྱོད་རྒྱལ་པོར་མ་སྐྱེས་དེ་ཡི་བློན་པོ་དང་། དམག་དཔོན་ཞལ་ཆེ་གཅོད་པའི་ལུས་སུ་བདག་མ་སྐྱེས། སྐྱེ་མཆེད་དོན་དུ་ཆང་ཚོང་རྐུན་མོ་དང་། བྲན་དང་མོ་ཡི་ལུས་སུ་བདག་མ་སྐྱེས། དགེ་སློང་རྣམས་དང་དབང་བྱེད་བདག་པོ་དང་། གནས་བརྟན་ལས་བྱེད་པ་དང་སྣ་འདྲེན་པ། དགེ་བསྐོས་གཙང་སྦྱོར་བ་དང་དམ་བཞག་པ། གང་ཟག་ལས་བྱེད་རྣམས་སུ་བདག་མ་སྐྱེས། བྱང་ཆུབ་མ་ཐོབ་བར་དུ་རྟག་པར་ཡང་། ལུས་ཀྱི་ཡན་ལག་སྐྱོ་ཞིང་སྐྱོན་མེད་དེ། དབང་པོ་ཚང་ཞིང་རིགས་གཏེར་རྒོད་པའི་ནད། དམ་ཆོས་སྤྱོད་པའི་ལུས་སུ་སྐྱེ་བར་ཤོག། དམ་ཆོས་སྤྱོད་པའི་ལུས་སུ་སྐྱེས་ནས་ཀྱང་། གཞོན་ནུ་རབ་བྱུང་ཚུལ་ཁྲིམས་ལྡན་པ་དང་། ཚེ་ལ་ནད་ཀྱི་བར་ཆད་མེད་པ་དང་། སྐྱེས་མ་ཐག་ཏུ་ཆོས་དང་འཕྲད་པར་ཤོག། སྐྱེས་མ་ཐག་ཏུ་ཆོས་དང་འཕྲད་ནས་ཀྱང་། ཐོས་བསམ་སྒོམ་གསུམ་རིག་པའི་རྒྱུད་སྦྱངས་ནས། རྣམ་ཤེས་དྲུག་པོ་ཡུལ་ལ་མ་ཡེངས་པར། ཏིང་འཛིན་རྩེ་གཅིག་སེམས་ལ་དབང་ཐོབ་སྟེ། ཁམས་གསུམ་སེམས་ཅན་མ་ལུས་ཐམས་ཅད་ཀྱི། དོན་རྣམས་དཔག་མེད་བདག་གིས་འགྲུབ་པར་ཤོག། ལྷོ་ཕྱོགས་དཔལ་གྱི་རི་བོ་ན། སློབ་དཔོན་ཀླུ་སྒྲུབ་ཡབ་སྲས་བཞུགས། ཐ་སྙད་སྤངས་པའི་འཁྲུངས་ས་ཡི། ཞིང་མཆོག་དེ་རུ་སྐྱེ་བར་ཤོག། འཇམ་དཔལ་དཔའ་བོས་ཇི་ལྟར་མཁྱེན་པ་དང་། ཀུན་ཏུ་བཟང་པོ་དེ། དེ་དག་ཀུན་གྱི་རྗེས་སུ་བདག་སློབ་ཅིང་། དགེ་བ་འདི་དག་ཐམས་ཅད་རབ་ཏུ་བསྔོ། དུས་གསུམ་གཤེགས་པའི་རྒྱལ་བ་ཐམས་ཅད་ཀྱིས། བསྔོ་བ་གང་ལ་མཆོག་ཏུ་བསྔགས། བདག་གཞན་དགེ་བའི་རྩ་བ་འདི་ཀུན་ཀྱང་། བཟང་པོ་སྤྱོད་ཕྱིར་རབ་ཏུ་བསྔོ་བར་བགྱི། ཕ་མ་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་བདེ་དང་ལྡན་གྱུར་ཅིག། ངན་འགྲོ་ཐམས་ཅད་རྟག་ཏུ་སྟོང་བར་ཤོག། བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་རྣམས་གང་ན་སུ་བཞུགས་པ། དེ་དག་ཀུན་གྱི་སྨོན་ལམ་འགྲུབ་གྱུར་ཅིག། བྱང་ཆུབ་སེམས་མཆོག་རིན་པོ་ཆེ། མ་སྐྱེས་པ་རྣམས་སྐྱེ་གྱུར་ཅིག། གོང་ནས་གོང་དུ་འཕེལ་བར་ཤོག། སྐྱེ་བར་དམ་པའི་ཆོས་ལ་ནན་ཏན་གྱིས། བྱང་ཆུབ་ཆེན་པོའི་ས་ལ་མ་ཕྱིན་པར། བར་ཆད་བདུད་ཀྱི་ཉམས་རྟོགས་གོང་དུ་འཕེལ་བའི་བཀྲ་ཤིས་ཤོག། མི་འགྱུར་ལྷུན་པོ་སྐུ་ཡི་བཀྲ་ཤིས་ཤོག། ཡན་ལག་60་གསུང་གི་བཀྲ་ཤིས་ཤོག། མཐའ་བྲལ་འཁྲུལ་མེད་ཐུགས་ཀྱི། རྒྱལ་བའི་སྐུ་གསུང་ཐུགས་ཀྱི་བཀྲ་ཤིས་ཤོག། སྟོན་པ་འཇིག་རྟེན་ཁམས་སུ་བྱོན་པ་དང་། བསྟན་པ་ཉི་འོད་བཞིན་དུ་གསལ་བ་དང་། བསྟན་འཛིན་ཕུ་ནུ་བཞིན་དུ་མཐུན་པ་ཡིས། བསྟན་པ་ཡུན་རིང་གནས་པའི་བཀྲ་ཤིས་ཤོག། རབ་དཀར་དོན་བརྒྱུད་འབྲུག་པ་རིན་པོ་ཆེ། ཆེ་བའི་གྲགས་པ་འཇིག་རྟེན་གསུམ་དུ་ཁྱབ། ཁྱབ་བདག་འགྲོ་བའི་མགོན་པོ་དཔལ་འབྲུག། རིང་ལུགས་སྲིད་པ་གསུམ་དུ་རྒྱས་གྱུར་ཅིག། ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཚང་མ་ལ། དེ་ནས་ད་རུང་ཡིན་ན་ཡང་ང་དང་ཐུགས་གཟབ་གཟབ་སྟེ་བཞུགས་དགོས་ས་ནོག། དག་ས་ང་དང་ནད་ཡམས་དེ་ཀོ་རོ་ན་བྷའི་རེས་དེ་དག་ས་མ་ཤི་ཡ་ནོག། མ་ཚར་ནོག། དེ་ནས་ད་ང་དང་གནས་ཚུལ་ཅིག་གི་ཕེས་བུག་ནང་དེ་གར་སོང་ན་ང་དང་གནས་ཚུལ་ཀུན་ནང་ད་རུང་ནད་པ་དེ་ནས་ཅིག་ཉིས་ཤིག་བིང་བིང་སྟེ་འདུག་ག། འོང་དེ་ད་རུང་ཡིན་ན་ཡང་ང་དང་ཁང་པ་ཅོག་གི་བཞུགས་དགོས་ས་ནོག། མ་ནི་དོན་དག་ཁག་ཆེན་མོ་ཞིག་མ་དེ་ནས་ཅིག་ཨེ་མར་ཇེན་སི་ཞིག་ཡོད་དེ་མ་ནི། ན་ཟུག་གི་ད་ང་དང་ཆང་ཆུང་ཅིག་ལ་ཕི་ལོག་སྐྱོད་ཅེས་མ་ནོག། ད་རུང་ཡིན་ན་ཡང་ཁང་པ་ཅོག་གི་བཞུགས། ནད་ཡམས་པོ་དག་ས་མ་ཤི་ཡ་ནོག། གཟབ་གཟབ་བཅོ་དགོས་ས་ནོག། རང་གི་དོན་ལའང་བསམ་སྟེ་གཞན་གྱི་དོན་ལའང་བསམ་སྟེ་རེད་བ། དེ་ནས་ཅིག་གི་ཕྱག་ཀུན་ཡང་ཡང་འཁྲུ་བ་མཛད། ཁ་རས་ཀུན་བཀབ་པ་མཛད། འོ་ད་དེ་ནས་ཅིག་གི་གལ་ཏེ་ཕི་ལོག་ལ་དེ་ནས་ཅིག་གི་སྐྱོད་ཅེས་སི་ལས་ཁག་ཅན་ཅིག་བིང་ནང་དེ་ནས་ཅིག་གི་མི་དང་མི་ཡི་བར་ལ་དེ་ནས་ཅིག་གི་སྟོང་པ་མ་ནི་འབོར་ཆེས་པོ་མ་ཁག་ཅན་ སྐྱོད་དེ་ནོག། དེ་དེ་ནས་ཅིག་གི་ཅི་ཟེར་ཅིན་དེའི་གནས་སྟངས་ཀུན་ང་དང་གནས་དགོས་ས་ནོག། ག་ནས་མེད་གནས་དགོས་ས་ནོག། དེ་ང་དང་ཡང་སྤ་ཞིག་མ་ནས་མ་ནོར་བ། དེ་ལ་ག་ནས་མེད་གནས་ས་མཛད། ཐུགས་རྗེ་ཆེ།